Mon pou sov ou mon pei, o Sesel mon pti paradi. Kont tou bann move lespri ki anvi war ou ganny detri. Depi letan pou rakont zistwar, mon pou lite pou ou laviktwar. Akoz tou sa i mon devwar, pou mon zanfan grandi dan lespwar. Mon frer ek ser, Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi, mon pei, pou Sesel, pei mon seri. Napa letan pou rankinen, devan nou i nou desten. Ek en regar fikse lo nou demen, anba nou paviyon nou tans nou semen. Mersi Bondye pou ou proteksyon, beni nou avek ou sazes. Protez nou kont tou vyolasyon, en devwar sakre pou nou lazenes. Mon frer ek ser, Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi, mon pei, pou Sesel, pei mon seri. Mon pou sov ou mon pei, o Sesel mon pti paradi. Kont tou bann move lespri ki anvi war ou ganny detri. Depi letan pou rakont zistwar, mon pou lite pou ou laviktwar. Akoz tou sa i mon devwar, pou mon zanfan grandi dan lespwar. Mon frer ek ser, Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi, mon pei, pou Sesel, pei mon seri. Mon frer ek ser, Seselwa ini, lanmour pou Sesel i endefini. Mon donn mon lavi, mon pei, pou Sesel, pei mon seri. Mon pou sov ou mon pei, mon pa pou zanmen les tonbe. Mon pou sov ou mon pei, mon pa pou zanmen les tonbe. Mon pou sov ou mon pei, mon pa pou zanmen les tonbe. Bonswar tou bann oditer. Byenveni pou en lot transmisyon Radyo Divan Sanzman. Isi dan stidyo avek mwan ozordi mon annan Brian Valentin, nou annan Terry Payet e Msye Jacques Pool. E lo kote teknik, nou annan Nicole Valentin. E mwan menm, mwan John Denis. Pandan bann dernyen semenn ki'n pase, nou'n antann en bon pe keksoz pe pase Sesel e nou, nou la pou nou kontinyen kit zot azour avek tou sa ki pe pase. E ozordi nou progranm pou sarze, nou annan enn de envite ki nou pou pas enn de interview avek zot. E nou ava, an mezir nou pe ale, nou ava gete si i annan dimoun ki enterese, ki call in pou zot donn zot lopinyon. Mon a dir zot bonn ekout. Ale, DJ. Ayoyo, de ti san ka pe koule zot do, bann dola zot ti vole, problenm. Sa i en gro problenm. Ayoyo, sa malere napa manze. Zot do, son bil i pa kapab peye, problenm. Sa i en gro problenm. Vibe City Radio, Radyo Divan Sanzman, Brian lo mic. Byenveni tou nou bann zoditer. Parey John in dir, ozordi nou pou annan en progranm pa mal sarze parey labitid. Nou pou pil lo zot menm ozordi. Nou annan bann envite, Ahmed Afif, Michel-Ange Port-Louis, Christopher Gill, Msye Ralph Hoareau, epi nou annan en lot entrodiksyon pou fer, nou annan en lazout nou pe fer avek nou tim RDS Sesel. Nou pou anmenn zot en pti pe plis detay lo la. Me avan ler nou al pli lwen, mon ti a kontan swet enn nou bann partner in crime en happy birthday. Ozordi son laniverser, sa semenn aktyelman. Ozordi in pran en zour off, me son premye zour off ki i pran depi zour nou'n konmans RDS, son premye zour off ki i pran ozordi. Tex Albert, nenport ki landrwa ou ete, nou pe zis wish ou en happy birthday from lekip RDS o konplet. E ankor en fwa, tou sa ki ou fer pour nou, ou sipor i vreman ganny apresye. An alan, nou pou kontinyen. En keksoz mon ti a kontan tous lo la en kou. I paret sa semenn, parey bann dimoun ki frekant Facebook, ki frekant online bokou i kapab remarke, PL, i paret mwan, in deside pou lans en lofansiv lo lopozisyon, lo social media, lo electronic media, si ou le. Pa zis social media dan lesans Facebook, me en lofansiv teknolozik en kote, e dezenformasyon lo lot kote. I paret mwan zot in ganny lenstriksyon pou sorti for, akoz tou sa bann disruption ki'n arive sa semenn la, i pa bann keksoz ki, i pa bann koensidans. I annan tro bokou keksoz an menm tan pour li en koensidans. So, nou konnen pour dir zot pe sorti for, zot pe atake. So, sa i zis pou met tou dimoun, fer tou dimoun aware pour dir, annou pa pran presyon sa bann boug. Fodre nou stay strong, nou les zot fer sa ki zot annan pour fer. Nou, nou maintain. John. E wi, Brian, sa ki ou'n dir i vreman korek. E parey tou dimoun ki pe ekoute, zot in kapab vwar, mon'n ganny atake ankor en fwa. Zot pe sey silence mwan. E sa voyaz i tre, tre malere ki bann dimoun ki ti dan lopozisyon ansanm ek mwan ki pe sey fer sa. E mon annan en mesaz pour tou sa bann dimoun la deor. Pa fasil pour silence John Denis. Zot in sey tou fason, e mon a dir zot pa fasil. Pa ankor ne en boug pou anpes John Denis koze. Ti ne enn lot zour, in mor osi. Pa pou ne ankor osi, mon krwar. Mwan, mon pou kontinyen koze tou dilon mon lavi, e mon pou kontinyen ouver lizye Seselwa. E nou'n war sa bann distraksyon ki pa zoli ditou. Dernyen ler, nou pe war lider Linyon Sanzman, Msye Ramkalawan, pe ganny atake. E mon annan en mesaz pour tou bann dimoun ki pe ekoute. Annou zis inyor sa bann keksoz. Ozordi, nou bezwen nou tou siport Wavel Ramkalawan, akoz si nou vreman anvi tir James Michel, lesel zonm ki kapab ed nou la pour lemoman se Wavel. E nou konnen ki mannyer sitiasyon i ete. Si nou vreman anvi war sanzman e ou en dimoun ki vreman siport lopozisyon, ou pa kapab pe kraz Wavel ozordi. Oke? Nou bezwen fer mannyer tir James Michel. James Michel, nou bezwen ranplas li. Menm avek Joe Gooney, si ti posib. Plito nou ganny en prezidan parey Joe Gooney ki James Michel i reste la. Mon bann frer, nou bezwen unite. Annou arete lager antre nou. Mwan mon kapab dir en ta keksoz, be selman mon pa dir akoz mon pa le ofans personn, e mon ti a zis kontan mon war en sanzman Sesel. Mon a remersye zot. Bonn kontinyasyon. Mesaz i dan sa sanson ki la. Run it. See them fighting for power, but they know not the hour. So they bribing with their guns, spare parts and money, trying to belittle our integrity now. They say what we know is just what they teach us. And we're so ignorant, 'cause every time they can reach us through political strategy, they keep us hungry. And when you gonna get some food, your brother got to be your enemy. Well, ambush in the night, all guns aiming at me. Ambush in the night, they open fire on me now. Ambush in the night, protected by His Majesty. Ooh-wee, ooh-wee, ooh-whoa. Ooh-wee, ooh-wee, ooh-whoa. Ooh-wee, ooh-wee, ooh-whoa. Ooh-wee, ooh-wee. Yes. Msye Bob Marley, dan son sazes, i paret i annan en sanson pour tou lokazyon, pour tou problenm, tou sitiasyon. I annan enn de pti mo pour nou. Anyway, fot espere nou heed sa mesaz. Right away, ki nou pou fer, nou pou ansennen avek en interview ki nou'n fer avek Msye Ahmed Afif. Sa interview in ganny fer par Msye Jacques Pool, ki nou korespondan, nou top man Sesel. Jacques, ankor en fwa, mon ti a kontan dir en gran mersi ankor Jacques. Jacques i fer bokou pour nou Sesel. I keep nou in the game. So, san plis tarde, nou pou proceed avek sa interview avek Msye Ahmed Afif. Let's go. This is Jacques Pool of Radio Divan Sanzman, Radio Winds of Change in Seychelles. Today we have Mr. Ahmed Afif, who is the Secretary General of Lalyans Seselwa, and also Mr. Afif previously has been the Principal Secretary of Finance, and so he's very knowledgeable in the matters of the economy. So today, Mr. Afif, good morning. Good morning, Jacques. We're gonna talk about your reaction towards the State of the Nation address that was pronounced by James Michel a couple of weeks ago. Mr. Afif, what is your reaction towards the State of the Nation address by James Michel? Well, first of all, my reaction is that he did not really acknowledge in the manner in which he spoke that he was actually speaking for less than 50% of the people who turned up at the station at the last election. I think the style, the manner in which he presented himself was, to some extent, insulting to people in the opposition, and it was not what I expected of somebody who claims to be a head of state to speak in that manner. In that manner, I must say I was very disappointed. But at another level, I also found that a lot of what he said seemed to be ideas of the opposition. But what's worse is that they were ideas that he himself, only a year before, criticized the opposition for having proposed. Yeah. For example, increasing people, all pensioners' salaries, well, their pensions, increasing the minimum wage to 5,000 rupees. He said all of this was not viable. He said in 2015 his budget wouldn't be able to support it. He gave numbers like 110 million, which he couldn't find to be able to finance that. And he said it would be even worse if you considered the pensions of those who had early retirement, if you considered invalidity benefits, et cetera, which had to be increased. No way, he said, this couldn't be done. And anybody who tried that must be very irresponsible. So after you criticize people for having a good idea, he finally ends up stealing that idea and implementing it and then calling it his. That's what I found, you know, dishonest. Dishonest on his part. Yeah. And then there are, of course, several other ideas, such as cutting the pensions of previous MNAs, ex-ministers, et cetera, which again the opposition had talked about, and which suddenly he pretends that it is his entirely. He has cut the president's term from three to two terms only, which is a good thing, of course, but it was, again, the ideas of the opposition. He's proposed an anti-corruption commission. The irony is he's technically in his third term, though. Well, Do as I say, not as I do. But what's even worse, he's done 38 years as a minister almost, and 12 years as a president already, and going for the third term. And then he says he thinks it's not very good. You should be doing only two terms, and he's still around. And then finally, he had the Anti-Corruption Commission. What was striking about that, we all want an anti-corruption. We all talked about that. But he wants to do it his own way. And the opposition, of course, said anti-corruption commissions must be done using best practice worldwide. And that is why we had suggested we would get the help of the World Bank, you know, the UN, the IMF, et cetera, because they have experience. They know what has worked and what has not worked. And we should use best practice. We don't reinvent the wheel. But he said, "No, we have nothing to learn from these people. We will do our own anti-corruption commission." What is going to change if you have a new anti-corruption commission? Nothing. Because you are the one who's going to appoint the people. You have set up only recently two commissions to deal with corruption. For example, Public Ethics Commission, which was set up about 4 or 5 years ago. We've never heard of one case of corruption since then from that, anybody being accused of corruption, never. After that, they introduced the Public Enterprise Monitoring Commission because it was said you can't rely on just the boards of these public enterprises to do their job. You need a further board or commission to supervise in case there was something wrong about these public enterprises. What have we heard? Nothing. We still see a number of huge government corporations turning over millions of dollars a year. No, not heard of any investigation. We've not heard, and a lot of these companies are doing things in a manner which are not transparent. You hear of huge construction contracts being awarded, no tender. You hear of costs that are exorbitantly high in some cases. Of late, we've heard, for example, there's a big Pirates Arms building about to be built in a tiny area, but involving 450 million rupees. Yes. So, you know, what has changed? And he pretends that there's a lot of changes in what he's proposed, and he's stealing the ideas of the opposition, but he will never be able to implement these ideas because they're not complete. We've heard that he's also made some promises about pensions and wages and, you name it, under the stars he's been promising. A lot of it also is ideas he stole basically from the opposition manifestos in the last elections. Only a couple of months back he was dissing these ideas. What do you reckon? He's promised that he's going to increase pensions, okay? He's promised the taxes going to be banded basically. A lot of measures that's going to impact on the economy. What is your opinion of the impact it's going to have on the ordinary citizen? Well, I think the intention of these measures was purely to sound good. So if I'm a worker and I'm below, or I have a certain minimum wage, and I'm told this is going to go up to 5,000 rupees, of course you feel good. If you're a pensioner, your pension is going to go up. Of course you feel good about it. If you're earning up to 8,000 rupees and you know they're taking 15% away from it as tax, and it will not be taken away as of July, of course you feel good about it. But I think we've got to be realistic. Knowing that the government has to run a balanced, and in fact more than a balanced, a surplus budget, and by these measures, he will dig a big hole for himself in the budget. And if we're realistic, knowing that they're in an IMF program, they have to recover that huge financing gap that the measures will create. For them to do that, they will have to find money from somewhere. And my personal view is, knowing how taxes work, they will impose new taxes very soon. Of course, it will not be announced in the same speech. So he will announce that, or someone will come and announce that later on. After the elections, yeah. Hopefully after the elections, and they will most likely involve new taxes. So, as you know, since they have to fill up a hole which they will have dug through these measures, the best way is taxing. And so I feel that at some point, someone is going to come up to propose new taxes. The easiest ones I can think of would be taxes on fuel, because fuel fetches them at least 500 million rupees per year. And putting, and that's at 8 rupees per litre. They could easily think of putting 2 rupees a litre, which will make people pay fuel at about 16, perhaps 17 rupees, which in their view perhaps will be acceptable given the prices are low, and they can get away by recouping maybe 150 million rupees as a result of that. I'm just suggesting that that could be things up their sleeve. They could also think of increasing income tax on other people, perhaps at higher salaries. And that's also another way of recouping money. Again, I don't think it would make any sense, in the sense that the tax reforms presented only recently, a few years ago, from the IMF, suggested there should be a fair tax across the board for everyone. Get rid of this system of incremental tax on income. So the higher paid get taxed more, et cetera. The IMF suggested we should get rid of that. You may recall, in those days there wasn't income tax, there was the Social Security employer contribution and employee contribution. And they suggested, as part of the reforms, get rid of that. We did. The government did, and people are now used to a flat income tax. Now we seem to be going back to that. There seem to be incremental tax on high income. So in a sense, you're going round in a circle. And perhaps you're doing so because you have no option. Now you've opened a door, and you're getting huge leaks within your budget, and you're just trying to find a way how to recoup money. So what's going to happen is that people are going to feel rich initially. They feel richer because they have more money. But as a result of the increased money supply, which will be created by people having more rupees in their pockets, you will find prices on the market will adjust to high income. And that will quickly evaporate the benefits that they had got as a result of that. And I think you could even have the dollar rising slightly. So I think inflation is the biggest enemy to the consumer, and especially the poorer people. You can give them as much as you want, but if inflation is high, that money quickly disappears. So it's the biggest threat to them. And so it's giving with one hand and removing from the other. That's what I think the impact of these measures will be. So basically, James Michel is conning the people, in your opinion? I think it's basically making them believe that they're going to have a huge benefit and he will look good. But then on the other hand, it's short term. It's very short term, yeah, and they will see the benefits. Once the elections are over and back to business. Yeah, normal business. It'll be back to business. Okay. Mr. Afif, how do you see the future of Seychelles and its people in the medium term? In the medium term, I do not see a lot of changes happening to the lives of the ordinary Seychellois. And I say this because there are three sectors that really drive this economy: tourism, fishing, and financial sector. We're a small island in the middle of the Indian Ocean, so we survive on our fish, we survive on our beauty, and we survive to some extent on people who come and do business within our jurisdiction. Now, nothing's going to change very much in tourism. I'm glad that recently they've restarted direct flights to Europe, which are bringing in more people. But I'm not sure that they're taxing people in a manner that's fair. That, in other words, those who are making a lot more money should be bringing a lot more money here. There's not much supervision in that area. In the fishing sector, you still find business as usual. Yeah. It's the big industrialists who are doing business here, not paying very much in terms of taxes. You have a big tuna factory, which actually is tax-free completely, and in fact, which is making millions of euros of profits a year. But what have we found recently? The government actually went to them and said, "I will pay the 13th month of your workers." In other words, "I will give you a subvention to give to your workers as 13th month bonus." That was done just before the elections, on the eve of the elections. It was done on the eve of the election. What is strange about this is that the government is giving a subvention to a multi-million dollar profitable export earner. Incredible. They're giving a subvention to a profitable export earner. Isn't that clearly just a political move? Because that company itself hadn't made a decision to make a 13th month, he said, "Look, make that decision. Okay, if you don't want to make that decision, I'll make it for you. I'll pay them. I'll pay that for you, even though you're a multi-million dollar company." So these are things which are wrong. And in terms of fishing, I don't know what they're doing to ensure that there is sustainable fishing in Seychelles. Nobody quite knows how much fish the huge purse seiners are removing from the ocean. They're very modern. They have extremely good equipment. They're removing hundreds and thousands of tons every year out of our water. Basically sucking our resources. They're sucking out, yeah, from the oceans. We've just heard that in Victoria Lake, fish is disappearing. I'm pretty sure this is the trend in our region. What are we doing to ensure that we have sustainable fishing? And if you look at the domestic artisanal fishing and the demersal fishing, we don't know what's happening to that either. So is fishing really going to become, you know, as viable as it has been, and for how long? We don't know. In terms of the financial sector, I think it is very sad that people have now decided, more or less internationally, they will not bank in Seychelles anymore, because we have a law under the Anti-Money Laundering Act, which is administered by the FIU, which allows them to come at random, indiscriminately, and seize accounts of people without any reason and freeze it up to 6 months. So internationally, as a financial center, we're not attractive. We will never be attractive as long as these laws exist, which allow people to have such wide and unprecedented powers to be able to seize money with you having no recourse to the law. So, or a court which can be fair and which can look at your case and say, "Look, you can't freeze this person's money, you don't have any valid grounds." It allows them to do what they call fishing trips. So they can just come to your account and that you've done nothing wrong, and then they want to find out everything about your business now and pretend that they've seized it because they have information, whereas they don't have any information. They're fishing for information about you. And finally, you feel so frustrated, you pay a bribe to somebody, and then the case gets let off. So this is what is wrong with the country. This is what is wrong with a lot of things happening around us, which I think will continue because the regime that created them and permeated them is still around. State-sponsored financial piracy. Correct. Basically. Correct. That's a way to put it. And this is going to carry on. No laws have been changed with respect to that. They pretend they're bringing more anti-corruption laws. Nothing's going to change as far as I see. The same government is there. There is no political will to fight corruption. You still find the same big companies ending up doing big contracts in Seychelles with no transparency. One which I just talked about is the Pirates Arms building, which is now being built with pensioners' money, all contributors of pension fund, and no transparency around this transaction either. I have serious doubts as to a building in this small space that there is around Pirates Arms can cost 450 million rupees. The massive JJ Spirit building, not too long ago, cost only 150 million, they claim. We were told it was 150 million rupees. But SEPEC has just built a building a few years ago. It has 2,500 square meters. It has got a glass facade. It's very modern. It's got a lift. It's got a covered car park, all for 53 million rupees. And here we are in the middle of town creating this complex, which does not have a glass facade like SEPEC, for example, and this one costs nearly 10 times that. So there is just absolutely no transparency. It creates a lot of doubts about the sincerity of the people managing such projects and managing such money. I think Seychelles deserves better, and we need to know a little bit more about how our money, I say our money because everybody, pension money is what we've all worked for and contributed. Yes. It's the people's money. So it's people's money. So there's no transparency around this. So I think we will not do well as long as our money is not looked after correctly. And I feel this is the trend that we have seen is carrying on, and it's very sad, and it's not good for the economy of Seychelles. Mr. Afif, unfortunately, time is not on our side. I would like to thank you for your time to provide us this interview. Thank you, Jack. I look forward to your next program. Thank you. Si nou tou ti ganny sa privilez, nou ti pou gannyen ki nou bezwen. Ozordi kot nou'n arive, kote ki nou pe ale? Larout i long, ki nou bezwen fer? Pa les pase bann ti gous pase, ki nou bezwen fer? Anpes pase bann ti trik pase, pour nou vizyon en zour ariv kot nou desten. Dan lorizon i annan en letan pour lev latet pour nou vizyon, avan i tar napa boner pour zenn zenerasyon. Nou ti koste konfyans pour en meyer lavenir. Nou ti koste konfyans pour nou servi en lalwa. E pa pour personn abiz lo son prosen. E pa pour personn abiz lo son pouvwar. Yer, zot ti tann nou pe plennyen, anpes nou plennyen ozordi. Me fer nou en faver. Nou'n sorti dan kaso, kasyon zot met nou dan prizon. Yer, zot in tann nou pe plennyen, anpes nou plennyen ozordi. Me fer nou en faver. Pa fer nou en bonbon, epi pral met nou dan poban. En kantite ki vin en lerwa, ek sinyatir nou lenbesil, pa bliye vibrasyon lalwa, ki pe vey zot baro. Zot kontan lavi, nou pe sikonbe, pour met lavi lo plannet lavi. Nou le nou lavi, diriz nou tou anba menm lalwa, pour nou vizyon en zour ariv kot nou desten. Letan realite pou eklo, zef poul i ganny ti kannar, setaki pe anpar son ganmel, ki mye li a labondans. Nou ti koste konfyans pour en meyer lavenir. Nou ti koste konfyans pour nou servi en lalwa. E pa pour personn abiz lo son prosen. E pa pour personn anrim tou dan zot pos. Yer, zot ti tann nou pe kriye, anpes nou kriye ozordi. Me fer nou en faver. Nou'n sorti dan kaso, nou pa oule antre dan prizon. Pa fer nou en bonbon, epi pral met nou dan poban. Vibe City Radio, radyo divan sanzman. Ankor en fwa, Brian ki avek zot. Prezan, avan ler nou proceed pli lwen, mon ti a kontan fer en lentrodiksyon, en nouvo razout avek lekip RDS Sesel, ki mon krwar pou anmenn en nouvo dimansyon pour nou progranm osi, fer li pli konsekan pour dimoun an zeneral. OK? E avek nou prezantman lo Skype, mon annan Msye Ralph Labiche ki en nouvo zwer, en nouvo kolaborater lekip RDS Sesel. Ralph, ou avek nou? Wi, wi, wi. Bon, bonswar. Alright, Ralph, mon ti a kontan swet ou en welcome aboard dan lekip RDS. Byenveni, nou look forward pour kontribisyon. Wi. You know, right now, nou pou fer zis en pti diskisyon, apre sa, en pti round table ant bann manm lekip. Mon ti a kontan, anyway, si ou annan keksoz pour azoute, zis pa per, zis jump in, OK? John. OK, pa problenm. Ready, Dean? Wi, Ralph, nou swet ou labyenveni on board e nou konnen ki ou en dimoun ki pou kapab kontribye en kantite, akoz parey ou'n fer oparavan toultan, nou konnen ou annan sa kapasite. E parey nou pe diskite, nou vwar ki i annan enn de distraksyon Sesel, kot bann dimoun pe fer bann keksoz ki nou pa devret pe fer at that moment in time, parey akiz kanmarad antre nou dan lopozisyon, sey kas lopozisyon. E SPPF i kontan, Msye Michel, mon pa konnen si deryer sa, zot tre, tre kontan bann keksoz pe arive. E nou, isi lo RDS, nou pe demann bann Seselwa pour ignor sa bann distraksyon e annou kontinyen ek nou lalit, annou bliye, annou met tou bann keksoz deryer nou. Akoz Sesel, nou vreman bezwen annan sanzman. Akoz pli ale ou ekoute, ou war ki mannyer zot pe pran Kreol pour bann fou bet. Konmdir Ton Pat, nou pa'n lekol ek mer koulev, nou, nou annan lespri dan nou latet, nou war zot. Parey sa semenn nou antann Marie-Antoinette Rose dan Lasanble, Ralph, mon pa konnen, ou Sesel laba, ou'n tann sa pli byen ki mwan. I dir avek Kreol, nou tou nou byen Sesel, napa dimoun mizer. Si zot le war dimoun mizer, al Madagaskar. I anvoy nou Madagaskar, kot i annan dimoun mizer, be selman ler zot konpar nou, zot konpar nou ek bann gran pei. Zot dir nou pli devan ki bann gran pei. Ou konpran? Ki ou lopinyon lo la, Ralph? Non, be mwan mon krwar pour dir sa madanm i viv dan nyaz, akoz sooner or later, si nou gard sa sistenm parey i ete la, Sesel pou parey Madagaskar, akoz Madagaskar i ris li. Son problenm se bann politisyen la, i vol tou, prezan kit zot pei dan lamizer. Be pour lenformasyon Marie-Antoinette Rose la, sak fwa i koze la, James Michel, mon krwar i perdi 10 siporter. OK. Non, me i vre, mwan osi mon'n fer sa remark, en, sak fwa nou lev en pwen kot ki devret ganny amelyore, nou ganny dir, be akoz ou pa al get Lafrik, akoz ou pa al get Madagaskar, i annan landrwa ki worse. Me nou pa kapab tou kou konpar nou avek landrwa ki worse. Si nou kontinyen fer koumsa, nou pou zis desann. Nou pou zis abese. Nou bezwen konpar nou avek landrwa ki pli meyer pour nou kapab amelyore. Pour nou vin parey zot. Pour nou vin parey zot, konpran? Egzakteman. Me sa bann dimoun, zot, mon krwar, mon pa konnen si i annan en pwen konmsi zot krwar zot pe boufonn nou, zot pe bous nou lizye ou kwa la. Me antouka, nou war zot, nou pa pe les zot fer. E nou bezwen met an tet osi ki Msye Michel la, i pe donn nou en kantite lendikasyon, Brian, ki i anvi taye. E nou vwar sa kler, Msye Michel pe met li pare pour li sove. Mon pa konnen kot i pou ale selman. Nou'n fini war li, be tay kote ou, be kote i pou taye? Landrwa tro pti, konmdir bann vye grannwar. Ou konpran? Lemonn i tro pti. Be wi. Be nou, nou pou la tou le semenn, kantmenm zot pe sey fer mwan aret koze, mwan, mon pa pou aret koze. Mwan, tou le semenn mon pou la pour mwan pil lo zot. Egzakteman. Pile nou pou pile. Pile, i annan tro bokou pile pou pile ankor. Me selman mon ti a kontan zis dir en quote ki Ton Pat in fer sa semenn. Mon krwar i en quote ki Ton Pat osi petet in pran avek en lot dimoun. Me i aplike, mon krwar, pour sa sitiasyon ki nou ladan, ki plito nou fail dan en koz ki evantyelman pou succeed, rather ki nou succeed dan en koz ki evantyelman pou fail. Sa en quote vreman enportan sa. Mon krwar si nou ekout li, nou analiz li, i devret remont nou moral, akoz nou konnen pourdir nou koz, whether i demen, apredmen, lannen prosen, i pou reisi. So, tou bann pti lobstak ki nou annan, ki nou kapab rankontre ozordi, i pa mean nanryen, akoz evantyelman nou konnen pourdir nou koz pou reisi, akoz i en koz zis. OK. Wi, e Ton Pat i koz en kantite. Parey dan mon bann interview lontan lo Seselwa Nou Koze, Ton Pat i en nonm, i parey en klervwayan ler, mon krwar. Mon krwar son lentelizans, OK, tou keksoz ki i dir i fer sans. Ou konpran? Me selman, malerezman, nou'n vwar ki, bon, bann progranm Seselwa Nou Koze, Brian, in ganny delete par en kapon, akoz sa ti en keksoz ki dimoun ti ankor pe still gete ziska ozordi. OK, mon'n pas tou mon letan, mon'n fer tou bann travay, i annan bann interview ki mon'n fer mon menm, lo mon menm, mon'n pran mon kamera, mon'n peze, mon'n filmen mon menm. OK, mon pa pou nonm non personn, mon pa anvi ofans personn. I annan bann dimoun ki zis i pran, i upload, apre zot le pran tou kredi, apre zot i pas deryer zot. Be i en keksoz ki'n perdi ki nou pa pou kapab regannyen, me selman ki ou a fer, John Denis i ankor vivan e pou toultan kontinyen travay li. Egzakteman. E prezan nou pou kontinyen nou progranm avek en lot interview. Sa enn fwa si avek Msye Christopher Gill. Eskize, mon pe avans keksoz tro vitman la. Rather, nou pou come back avek Christopher en pti pe pli tar, me pour toudswit nou pou kontinyen avek Msye Michel-Ange Port-Louis. Bonzour tou, ki koz avek Terry Payet. Byenveni ankor enn fwa a lekout radyo Divan Sanzman, RDS, Seselwa in ler pour koze. Avek nou ozordi, nou annan ankor enn fwa Msye Michel-Ange Port-Louis ki ti koz avek nou 2 semenn pase. Ozordi nou pou koz en pti pe about enn de keksoz ki pe arive Sesel, o size reform economics. Michel-Ange, byenveni dan nou progranm. Bonswar, Terry. Bonzour, Terry. OK, so, akoz nou dir ou bonzour ek bonswar, akoz time difference, ou konnen. Wi, nou, nou ankor lizour, ou deza aswar. OK. Michel-Ange, mon premye kestyon pour ou ozordi, se nou'n tande dernyen fwa i annan sa zafer, i annan en 13enm mwan saler ki pe ganny enpoze dan private sector, me osi i pe ganny enplimante dan public sector. Ou kapab koz en pe lo la e petet koz en pe about son lenpak lo nou lekonomi? Terry, mon panse sa high cost of living Sesel, tou keksoz i ser, petet i en keksoz ki nou ti pou bezwen pran en desizyon to ou tar, be in arive petet gouvernman in pran sa desizyon pour zot enplimant sa 13 month salary. Mon pa pou kapab al lo bann background, i lide lekel oubyen kwa, be selman mon pou al lo konbyen i pou afekte, lenpak, gouvernman li menm, apre private sector. E mon panse bann private sector, zot pou napa okenn swa, Terry, akoz sa i pe vin lalwa soon. Mon krwar, pa soon, me petet mon krwar in fini vin lalwa, donk i pe pas li dan Lasanble pour vot lo la. Mon panse you don't have any choice, but ou bezwen adopte en 13 month salary. Right? Now, i annan keksoz ki nou pou dir, ki mannyer, ou bezwen get bann fak ki mannyer konmsi pour ou kalkil sa, ki lefe i pou fer. Me selman, pli pwen enportan ki nou bezwen mazinen, sa 13 month salary, Terry, i pa en bonus, i pa depan lo whether ou prodiksyon i bon oubyen ou prodiksyon pa bon, en? I pa depan ou performans dan travay, i en keksoz ki mandatory. Sa nou bezwen ganny konpran. Tou dimoun i bezwen swiv sa. Private sector, gouvernman, i bezwen donn en boug son 13 month salary. Right? Now, prezan zot a travay dan detay, si ou'n travay pour 6 mwan, dizon ou'n travay, ou'n join en lakonpannyen an Zen, an Desanm ou deserve sa, zot a travay pro rata li, et cetera. Sa se bann ti basic. Me selman, annou gete ki kalite keksoz, ekonomikman son impact ki i pou fer. Annou get de, annou get gouvernman avek private sector. Si nou get gouvernman, mwan mon krwar gouvernman Sesel i anploy plis dimoun ki i merit anploye. But that is the fact of the matter. Savedir, li gouvernman li, vi ki li, nou annan zis en gouvernman Sesel, savedir i annan en kantite fason pour li kapab zwe, manev, pour li kapab incorporate sa 13 month salary. Zot annan en kantite fason gouvernman, ki mannyer i raise revenue. Nou bezwen get sa. Zot raise revenue lo tax, right? Zot raise revenue lo bann fee, parey ou bezwen pey en fee pour, konman nou dir, ou license fee, pour ou loto marse, road tax, et cetera. Ou konnen? Zot annan en ta fason pour zot manipile. Savedir, si zot kree en cost, zot osi annan sa drwa pour zot kree sa reveni. Ou konpran? Me selman, at the end of the day, it will be taxpayer ki pe bear sa. Right? Me selman gouvernman i kapab zwe, manipile, zwe, rod zot reveni. Now, si nou get lo kote private sector, private sector, zot pe operate dan en market konpetitif. Right? Ler mon dir konpetitif, savedir napa zis mwan ki la, i annan ou, lot, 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 nou pe compete pour nou ganny customer. Right? Pour zot, i pou vin tre, tre, tre difisil, me selman at the end of the day, zot pou napa swa. OK, ou gete, i annan de sitiasyon dan private sector. I annan enn ki'n deza petet annan en bonus system dan zot lorganizasyon. Savedir, mwan mon panse, sa bann private sector, zot kapab dir, sa ki annan en bonus system, zot kapab dir, OK, nou ava petet cancel sa bonus system, nou ava fer sa 13 month salary incorporate ladan. Savedir zot cancel sa bonus system ki zot annan, me selman zot dir, OK, gouvernman pe donn sa, nou ava donn ou sa 13 month dan plas sa bonus. Apre osi, i annan osi ki pe byen fer dan private sector, ki ava dir, OK, nou pou maintain sa bonus ki nou pe donn ou. On top of that, nou ava donn ou sa 13 month salary. Right? Sa i normal. Me selman si ou pe gete, i annan osi bann biznes ki pe struggle, bann ti biznes, ki zot pa pou kapab soutenir sa salary. La, ki remedi ki zot annan? Zot annan de remedi. Zot annan remedi lo zot reveni, ki mannyer i pou ganny afekte, zot annan remedi lo zot cost. Zot kapab fer de swa la. Annou al lo reveni. Ki zot kapab fer? Si i annan increase ki zot bezwen donn sa 13 month salary, i annan zis de keksoz ki zot kapab fer on the revenue side. Zot bezwen increase zot selling price. Parey nou an Kreol nou dir sa. Si mon ti pe vann ou 2 roupi, mon bezwen vann ou 3 roupi. Egzakteman. Right? Prezan, si mon pe vann ou 3 roupi, mon pou bezwen gete prezan, i annan en lot lefe lo biznes la. Eski mon pou annan sa kantite? Si dizon mon ti annan mon 100 customer, prezan mon deside pou vann zot 3 roupi dan plas 2 roupi. Eski mon pou still maintain sa 100 customer? Probably not. Petet mon ava annan zis 75 customer ou whatsoever, zot ava dir mwan be i tro ser, mon pa pe kapab maintain tousala. Right? Sa pri pour 3 roupi prezan. Ou pa konnen ki pou arive, i en gran risk la pour sa bann dimoun dan private business ki pa kapab bear sa 13 month salary. Prezan, dan lezot fason osi, zot kapab dir, OK, mon a maintain sa 2 roupi ki mon pe vann ou, me selman mon ava try, parey Angle i dir, pour mon increase sa market share. Savedir si mon market share ti 25%, mon a sey gete si mon ganny additional customer pour fer mon market share petet vin 30%. Ou konpran? Savedir ou pe increase ou bann customer base, nou pe dir. Ou ti annan 100 customer, ou a sey ganny petet 150. Me tousala i difisil, Terry. Ou konnen, mwan mon konnen, ou operate dan en lemonn konpetitif, i pou difisil, i pou difisil pour sa bann biznes fer sa. OK. Dizon zot pa kapab fer sa oubyen zot kapab fer sa. Then zot annan en lot swa ankor. OK? Sa lot swa ki mon pou koz lo la, se lo zot cost. Ki mannyer i afekte zot cost. Zot prezan zot kapab rod en remedi through the cost route, lanmod Angle i dir sa. Ki nou kapab fer konman en biznes? OK, ou'n dir nou, nou pe donn 13 month salary, right? Ki mon kapab fer? Mon pou bezwen rod en fason pour mon fer en cost cutting exercise. OK, Terry? Se fason pour ou kapab fer en cost cutting exercise, se ou dir, OK, mon bann overhead, si mon overhead i 100 roupi par mwan, mon fer li vin 80 roupi. Me ki mannyer ou pou kapab fer li vin 80 roupi? Right? Petet ou dir, OK, mon ava fer en dimoun aret travay, mon ava fer de dimoun aret travay. Petet sa landrwa ki mon pe lwe, i kout mwan tan, tan, petet mon a rod en lot landrwa. Be at the end of the day, Terry, se en desizyon koumsa, i en desizyon stratezik. Ou bezwen gete whether you get it right or not. Right. E prezan ki lefe i annan lo la? I annan lefe moral, travayer i ganny afekte lo moral. Prezan productivity osi i ganny bagay. Ou quality of ou product, tousala i ganny bagay. Akoz i vin en keksoz ki en cost ki vini, ki ou pa konnen ki mannyer ou kapab soutenir li. Ou konpran mwan? Bezwen rod en fason pour ou manage, pour ou zwe avek. Akoz ou pe operate dan en competitive world dan biznes. Right? En lot fason osi zot kapab fer sa bann biznes, se, OK, ou dir, nou ava travay pli, lanmod Angle dir sa, pli efficient. Donk, nou ava automate keksoz, dan plas keksoz ki nou pe fer petet avek lanmen bokou, nou a esey fer avek masin, si posib, oubyen nou ava travay pli malen, parey dimoun i dir. Me i difisil, akoz mon krwar sa, toulezour management pe get ladan ki mannyer pour travay en pe pli malen, pli efficient, pli automate, me petet zot pa'n war. Me mon prezan ki mon pe vin lo la, i pou vin pour sa bann dimoun ki pa kapab, sa bann private business ki pa kapab maintain sa 13 month salary. Zot pou bezwen fer en, konman nou dir sa, en desizyon tre, tre, tre pa dan faver petet employee, ki petet bezwen lay off one or couple of employees. Right. Now, be prezan gouvernman li ki kapab fer ladan? Gouvernman petet i bezwen get, letan in dir sa, gouvernman li fasil, akoz i annan sa gouvernman Sesel, Terry. Gouvernman li fasil pour li manevre, rod en pti pe extra reveni, bla, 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 pous li lo taxpayer, which is the burden at the end of the day. Me i bezwen rod en fason osi petet ed sa bann dimoun ki pa pe kapab, sa bann biznes, sirtou bann small business ki pa pe kapab bear sa cost. Mon pa konnen, gouvernman zot bezwen prezan dir, OK, mon ava get tou nou bann sekter. Dizon en konparezon, mon ava get sekter transpor. Sekter transpor i enkli, dizon, parey taxi, i enkli parey bann pick-up, i enkli parey petet bann ferry business, etsetera. Lekel ki zot cost ki pli high konmsi? Lekel sa, lanmod nou dir sa devil cost, lanmod Angle i dir. Petet dan en ka koumsa i fuel. Wi. Ki zot fer lo la pour zot ed sa bann small business, ou konpran mwan? Dan tourizm osi, ou get sa, par egzanp, gete ki zot kapab fer pour zot ed sa bann big cost dan tourizm, lendistri, ensi de swit. So, gouvernman i annan en gran rol. Aprezan osi, i bezwen gete bann red tape, Terry. Parey pour fonksyonn en pti biznes Sesel, sometimes i donn ou en latet fermal, zis pour file bann prosedir. Fer li pli fasil, ki petet pour fer, dan sa pti biznes, dan anploy de dimoun pour fer sa bann admin, sa bann red tape procedure. Petet i ava anploy zis enn, mon pa konnen. Ou konnen? Gouvernman, at the end of the day, because sa linisyativ pour zot donn sa 13 month salary sorti kot zot. Right? Zot, i annan sa fardo osi pour zot ed sa bann dimoun ki zot in met sa fardo lo la. Sa ki pa pe lozik dan lemonn lekonomi. Isi nou war, Angleter, Lanmerik, nou war sa. Napa en keksoz ki zis ou vini, ou pou dir, OK, nou pe add en cost lo en small business, me selman i napa en exit route pour sa bann small business kapab petet soutenir sa. It's like you say, we all in it together, ou konnen? Me selman, alors, at the end of the day, the buck stop with them, zot pou esey rod en fason, zot bezwen rod en fason, ki mannyer pour zot kapab ed sa bann small business ki pa pe kapab bear sa cost. Genuinely, Terry, genuinely. Akoz i annan small business ki pe fer byen. Me se depan ki biznes ou ladan, konpran? E i annan dimoun osi ki mon konnen i pa pou kapab soutenir. Wi, byensir, byensir Michel-Ange, akoz, a ki moman mon pe vwar se ki napa okenn study ki'n ganny fer. Se zis en kestyon, OK, dan sa 100 zour, annou fer tou sa bann keksoz, akoz bann dimoun i mekontan avek lafason ki sitiasyon i ete Sesel, annou taye, annou fer bann keksoz, san analize ki bann konsekans i annan finalman lo lekonomi. Michel-Ange, mersi pour ou leksplikasyon an detay lo sa kestyon. Mon prosen kestyon se, nou'n tande i osi annan en zafer progressive tax ki pe ganny entrodwir Sesel. E nou'n tande pour dir i annan 8555 roupi, si ou fer par anba sa, ou pa pou peye tax. Petet ou kapab koz en pti pe lo sa osi, son lenpak lo lekonomi? Well, mon krwar sa i en lot bann mezir osi pour sey ed sa bann dimoun ki dan, konman nou dir, sa bann dimoun ki dan low income area. Pa pey tax, i annan de keksoz la. Letan zot pe dir 8555, ou pa pe pey tax lo la. Nou bezwen get en keksoz dan son vre sans. Gouvernman i pe forgo en kantite tax revenue, savedir i pa pe raise sa revenue lo sa bann dimoun ki pe ganny lapey 8555, ya. Me selman nou bezwen gete ki mannyer, akoz tax i en keksoz vreman konpleks, Terry. Nou bezwen get it right, right? Zot bezwen defini sa 8555. I zis, ou pa pe pey tax, i zis lo basic income? Eski i enkli bonus? Eski i enkli lezot pti allowance? Akoz si ou pe dir i enkli bonus, i enkli ensi de swit, i vin en bon pe konplikasyon la, right? Me selman si ou dir li mon baze lo zis ou income, then petet, then bonus ou deal avek li en lot fason. Mon pou donn ou de trwa konplikasyon kote i kapab vini. OK, dizon en konparezon, annou, si zot baze lo zis income, ki mon panse, being zot pe sey etabli en progressive tax system, mon panse zot lozik se pou baze lo zis ou income. I pa enkli bonus, i pa enkli lezot keksoz. Savedir si i baze lo zis income, sel keksoz ki ou pou annan konplikasyon lo la, enn, letan zot pe pey sa 13 month salary, dizon konparezon en boug i ganny 9000 roupi, right? Mwan mon panse, dapre zot lozik, lo sa premye 8555, ou pa pou pey tax, right? Ou a pey tax lo sa diferans between 8955 ziska 9000 roupi, ki i tonbe ou apepre 400 e kek roupi ki ou pou pey tax lo la. Savedir ou'n ganny exempt lo la, lo sa premye. Savedir, si zot pou pey sa pti gin diferans lo petet zis 449 roupi, difference between 9000 avek 8555. Savedir zot pa pou pey zot en gro tax. I normal, sa i apel progressive tax. Savedir ou bezwen annan li dan en bracket prezan, ou bezwen met li dan en bracket. Ou pou dir, ok, premye 8555, ou pa pey tax. Me sa i bezwen apply osi pou tou dimoun, Terry. Ou konpran mwan? I bezwen apply pou tou dimoun. Ok. Dezyenmman, i pou annan en lefe lo sa 13 month salary. Akoz la, dizon letan nou ariv an Desanm, sa boug ki pe ganny li 9000 roupi, an Desanm i pa pou ganny 9000 roupi, i pou ganny li 18,000 roupi. Ok? Prezan zot bezwen fer eklersi osi sa, alor, ki mon pa konnen si zot in eklersi, mon pa pe follow zot byen. Eski sa boug i pou ganny exempt lo sa 13 month salary? Basically, si ou get lozik, i bezwen ganny exempt akoz ou'n define li, sa 8555, i sipoze zis lo income. Savedir sa 13 month salary li, i en keksoz legal, i en keksoz fondamantal, i en ou basic income. Right? I pa en bonus, nou pa'n define li konman en bonus. Alor, ou sipoze ganny tax exempt. Me mon pa konnen selman, Terry. Ete ki zot vin avek, right? Wi. Si sa en keksoz, petet mon ava partaz avek ou. Zot in dir pour dir sa 13 month salary i pa taxable. Zot in dir pa en bonus, me selman i pa taxable at the same time. Ok. Me savedir, ok, mon napa problenm avek sa. Savedir, mon kontan, sa boug ki ganny en bonus petet, en 13 month salary, dizon en konparezon, en boug pe ganny 10,000 oubyen 15,000 roupi, i ganny ankor en adisyonnel 15,000, he's laughing all the way to the bank. Mon byen kontan pour li, Terry. Me Terry, lo sa keksoz personal income, I mean, lo sa 8555 la, ki nou pe koz lo taks. I enportan sa, i en keksoz vreman enportan. Premyerman, mwan, mon panse, si zot pe fer en progressive tax la, i vin sa 8555 la, i vin konman ou personal allowance sa. Savedir, menm en boug ki en milyonner, si par mwan i pe fer 8555, i pa pe pey taks lo la. Me nou bezwen ganny konpran pour dir, taks, letan nou pe koz taks, nou koz tax year, nou define li by 12 mwan. Mwan, mon krwar pour dir gouvernman, zot fason ki zot pe fer, zot bann tax advisor, zot bezwen get it right. Akoz ou pa kapab dir li par mwan, Terry, ou bezwen kapab dir li per year. Akoz mon dir ou sa i enportan? Akoz ler ou pe koz sa allowance, ou pe dir, dizon ou pran sa 8555 ou times li by 12, ou dir, tou dimoun per year ki pe earn sa larzan, zot pran bak sa larzan, alor zot ganny exempt, zot pa pe pey taks lo la. Akoz i enportan? Ou bezwen ganny konpran, i annan dimoun ki pa pe travay Sesel. Oubyen zot pe fer zot pti biznes zot menm. Me otan si zot raise en revenue ki less than sa tax allowance ki nou dir, savedir gouvernman pa bezwen tay deryer zot. Only pou tay deryer zot si zot raise above that. So sa i vreman enportan. I pa zis keksoz si ou dan employment sa. I en keksoz fondamantal, i en keksoz ki apply pour tou dimoun Sesel. Definitivman, mon konpran ki ou pe dir, e petet, annou pran nou en peser, par egzanp, ok? Sa boug i fer li, dizon, 12,000 roupi tou le mwan, ok? Dan bon sezon. Me dan move sezon, i pe anmenn li kot lakaz, annou pran en ekstrem, kot i kapab fer li 2, 3 mil roupi. Me ler ou pe regard li, over one year, i pe anmenn li bokou mwens larzan ki en dimoun ki ganny li 8000 roupi oubyen 8500 roupi, me selman i pe ganny li takse plis, i pe ganny li penalize plis, akoz ou pa pe regard li kantite larzan i pe fer par an, ok, par lannen. Byensir, i en bon pwen ki ou'n anmennen, akoz i annan bann biznes ki sezonnel, nou apel sa. Wi, wi. Parey lapes i sezonnel, wi, mon pa konnen si zot pe pey bokou, mon krwar pa napa taks lo bann zafer fisheries, lapes, donk mon pa tro konnen. Me selman still i en seasonal business. Egzakteman. Ou get en biznes ice cream, Terry. Ou get en biznes ice cream. En biznes ice cream i sezonnel, ou get en biznes umbrella. I sezonnel. Ler lapli tonbe ki ou bezwen servi umbrella. Egzakteman. Ice cream osi parey. Ler i so ki ou anvi manz ice cream. Ler i fre, ou pa tro. So, sa menm sa ki ou vin lo la, sa menm sa ki mon pe dir, i vin konpleks. Ou bezwen fer li lo en one year. Wi. Tax year. Akoz tou keksoz i ganny baze lo en tax year. En biznes osi i ganny baze lo son tax year. Ou konpran mwan? Ou assess son profit oubyen son revenue lo tax year. Akoz si en mwan mon pe ganny mon 2000 roupi, trwa mwan mon pe ganny mon 5000 roupi dan mon biznes, en lot mwan mon pe ganny mon 10,000 roupi, me i pa lozik pour baze lo mwan. Zot bezwen fer li lo en year. Egzak. Ou annan ou yearly tax allowance. Egzakteman. Egzakteman, i vreman vag. E ler nou pe koz lo seasonal employment, erezman, anba sa bann tax reform, nou napa nou winter Sesel. So, yeah. So, nou napa winter, wi, me selman, erezman, sa nou ti pou dan problenm avek sa fason. Wi, egzak, me nou annan vann swet. Me si nou ti annan winter, nou ti pou dan gro problenm la ek lafason ki sa bann dimoun pe enplimant sa bann, Wi, but knowing koman i ete, lemonn pe sanze, ler keksoz pe, ou, you never know. Mon pa pou zanmen dir pour dir en zour nou pa ganny en pti gout lane, i pa lozik, me you never know. Michel-Ange, mon krwar nou pou end nou interview la pour ozordi, e byensir, en lot fwa nou ava atann ou ankor lo nou progranm. Mersi bokou pour partisipasyon e ou disponibilite. Mersi bokou, Terry. Mersi bokou. Toultan letan mon koz ek ou, mon feel much better later. OK. Ou progranm i vreman fantastik. Kontinyen sa bon travay, mon boy. OK, mersi bokou. Ay, fini sote. Ler granpapa pe pran son moni ek son kouto pou al triyange. Bat zouk pe apros, ayo. En pe gadyak lo lestoman. Mon war foto defen konman ki pe asize dan en gran refleksyon. Sa zoli reyon soley dore i ap eksploze lo lorizon. I penetre lo nou lapo, son rasin i filtre dan nou ti san. Kanmenm dan mon senk an, ayo, mon ti konpran ki pe arive. Ankor en lot zour, malediksyon, ki mannyer nou pou fini sa lazournen. Lamizer mwan ti annan poz dan lakour, latet fatige, pa konnen kot pou taye. E kot ou vire, partou kote i fer nwanr. Ayo Bondye, tir nou dan sa teneb zone. Ayo mizer, vre, vre mister byen difisil. Nou malere, nou leker fini trase zot. Selwi ki konnen e selwi ki'n pas dan lamizer, annou priye Bondye pou li efas sa mister. Mersi bokou mon bann zanset, mon ariv sa gran ler. Avek difikilte mon aprann mon leson. Ozordi ler mon mazin zot, mon larmen i koule. Kantite martir ki nou'n pase nou tou ansanm. Menm mon pa'n ganny sans pou donn zot en kado. Avek regre lo zot leker zot in bezwen ale. La mon, mon tousel, mon pe pran li dousman, dousman. Sel keksoz ki fer li konplike, ler mwan pe tonbe, napa personn pou soulaz mwan. Lamizer mwan ti annan poz dan lakour, latet fatige, pa konnen kot pou taye zot. E kot ou vire, partou kote i fer nwanr. Ayo Bondye, tir nou dan sa teneb zone. Ayo mizer, vre, vre mister byen difisil. Nou malere, nou leker fini trase zot. Selwi ki konnen e selwi ki'n pas dan lamizer, annou priye Bondye pou li efas sa mister. Lamizer mwan ti annan poz dan lakour, latet fatige, pa konnen kot pou taye zot. E kot ou vire, partou kote i fer nwanr. Ayo Bondye, tir nou dan sa teneb zone. A wi mister, vre, vre mister byen difisil. Nou malere, nou leker fini trase zot. Selwi ki konnen e selwi ki'n pas dan lamizer, annou priye Bondye pou li efas sa mister. Lamizer nwanr, konman dir sa sanson. Lamizer nwanr in poz lo nou pei. Msye Michel in anmenn lamizer nwanr dan nou pei. I ape ranpli son pos avek pos tou son bann dimoun otour li. Taler nou pou antann, nou pou fer en revelasyon ki mannyer bann dimoun pe ranpli zot pos dan pei. Nou, nou pou toultan, bann Seselwa ordiner parey zot apel nou, nou pou toultan reste dan mizer. Manze, Seselwa preske pros pou pa manze. Pa kapab aste en pe, en morso manze pou met lo latab zot fanmir. I fer lapenn ki mannyer Msye Mizer. Mwan mon krwar James Michel, ler i ale, nou bezwen refer li konman Msye Mizer. Sa son non ki nou pou donn li. Terry, ou la? Wi John. Bonzour tou bann oditer. Mon ti annan en pti pwen mon ti le fer sorti, nou tann Michel-Ange pe fer en interview avek mwan. I ti en vreman bon interview, kantite pwen nou refer sorti. Me i annan en pwen ki in koz lo la ki mon ti a kontan met en pe lanfaz lo la. Sa zafer, sa pwen se ki i annan sa 8555 allowable allowance, OK? Kot dimoun pa pou bezwen pey tax. I annan de problenm la. Enn, depi Zilyet sa lannen ziske an Zanvye, zis dimoun ki pa anba 8555 roupi ki pou ganny exemption, OK? Savedir, si ou fer ou 8554, ou pa pou bezwen pey tax depi Zilyet ziska an Zanvye. Me selman si ou fer ou 8556, par kont, ou pou bezwen pey ou tax, 15% tax. E sa i en problenm lo sa premye 8555. E sa i en keksoz ki pa zis. E mon krwar sa bann dimoun dan Lasanble zot bezwen diskit lo la. E mon krwar pep Seselwa i devret proteste akoz i pa fair, ok, pour zot enplimant li koumsa. Ki zot devret fer, ler zot pas sa lalwa, zot devret fer tou dimoun swiv menm lalwa. Savedir, si zot deside pour fer li Zilyet, fer li konmansman Zilyet, oubyen si zot deside pour fer li an Zanvye, konmans fer li Zanvye, ki tou dimoun i pa bezwen pey sa 15% lo sa premye 855 roupi. Ok? Dezyenm pwen ki mon le fer sorti, se ki Michel-Ange in koz lo la, e mwan mon le re-emphasize lo la. I annan en problenm, a mon avi, lo sa size 8555 roupi, ki mannyer zot pe enplimante. Sesel, parey Michel-Ange in dir, zot pe fer sa lo tou le mwan. Savedir, si ou ganny 8555 roupi, dizon, ou pa bezwen peye tax, ok, lo sa premye 8155. Me ou demann ou lekor, ok, so savedir si en dimoun pe travay li pandan 12 mwan, ok, ou pran sa 8555, ou miltipliye par 12, ou ganny en serten montan. Me dizon, en dimoun, i pe travay li, dizon, on average, i pe fer li pli ba, ok, sorry, i pe fer li pli ba ki 8555 roupi par mwan, ok? Parey nou'n donn en legzanp taler, e Michel-Ange osi in koz lo la, dizon par egzanp 2 mwan, 2, 3 mwan, ou pe fer ou en pti gin la, en kantite larzan, me i annan, par kont, i annan bann mwan ki ou pa fer bokou, me selman ou average, i tonm ou par anba 8555. Me gouvernman pou ale pou takse ou sa bann mwan ki ou'n fer plis ki 8555 roupi. E sa, i pa fer okenn sans. So sa bann dimoun, i bezwen konnen ki zot pe fer, ki mannyer zot pou enplimant sa tax. Ok? So zot pou bezwen regard sa tax baze lo lannen, ki a fer ki en dimoun ki ganny an mwayenn 8555 oubyen par anba, e i pa pou bezwen pey tax. So, sa pwen ki mon ti anvi fer sorti. I paret ki zot pe enplimant en sistenm baze lo mwan ki pa fer sans. Petet bann dimoun la i a digest sa en pe, i ava konpran ki mon pe dir. Mon pas laparol avek zot aprezan. E wi, Terry, taler nou ti pe koz lamizer nwanr. Be la mon antann ki Monica Lewinsky in acquire propriyete worth 35 milyon roupi. Ou'n antann sa ou, Terry? A, be sa i zis enn de bann propriyete. I pe kontinyen aste bann propriyete partou, pas lo non diferan dimoun, akoz bann la pe al tay deryer zot. Ou konnen, sa ki enteresan, se ki nou koz lo koripsyon, sa boug in koz lo koripsyon, sa gran msye la, me gran msye, zanmi Msye Legrand, in koz lo koripsyon, e in dir pourdir i pe al fer Anti-Corruption Commission, me demann ou lekor si i pou konmans investigate Monica Lewinsky. Ok? Akoz mwan mon krwar landrwa ki devret konmanse se avek dan son biro lanmenm la, obor li, sa dimoun ki travay avek li, John. Ok. Be oswar i ansanm avek Monica. Ler zot pe fim zot sigar ansanm, zot fer zot plan mannyer pour vol nou, ou konpran? Sa i tre posib akoz, wi, going back to Monica Lewinsky, be sa en keksoz serye sa. Ou demann ou lekor, en dimoun, en teacher lakres, ki mannyer en pti moman i kapab pe fer li sa kantite milyon koumsa? Ki bor i kapab ganny sa larzan pour aste tou sa propriyete? E sa bann keksoz ki enzis, ok? I pa zis en propriyete ki pe aste pour 35 milyon, i plizyer propriyete, parey mon'n dir taler, e sa bann larzan i pe ganny peye an deviz, an ero oubyen an dolar. I pa pe peye an roupi li. So, sa bann lakaz, sa bann propriyete ki pe ganny aste, ankor enn fwa, li ki pe aste, me i pe sey kasyet sa bann keksoz, sa bann propriyete, ki en fason ki dimoun pa pou konnen si li ki annan sa bann assets, so i pe pran sa bann propriyete, par egzanp, enn ki'n deza met lo non son frer, e i annan lezot ki pe met lo non plizyer dimoun. John? E nou vwar sityasyon nou pei, nou get leta lasante, lopital napa nanryen, bann pti manrmay, bann newborns ankor pe mor akoz swen pa bon, lekol napa latab, sistenm ledikasyon i dan dekadans, Seselwa pe kriy lasasen, zot preski pa kapab met en morso manze, parey mon'n dir taler, lo zot latab. E nou war bann dimoun pe aste propriyete 35 milyon roupi. James Michel, i pa onte, ou a dir mwan, Terry, James Michel, akoz i pa koz ek nou? Bann dimoun dan Lasanble oswar spend zot letan koz lo sa sanson Pil Lo Li, lo lopozisyon, sepa kwa, akoz zot pa demann zot lekor sa kestyon? Zot pa war sa bann lenzistis otour zot? En dimoun pe depans 35 milyon dan en propriyete? Ou konpran? Egzakteman, John. La parey mon'n dir taler, 35 milyon i enn, sa ki nou konnen, me sa dimoun osi, Monica Lewinsky, aparaman, i annan kont deor, i annan en kantite larzan aletranze, e ki pe kontinyen tire. E sanmenm sa petet ki James Michel pe dir nou pourdir Sesel i dan en pei high income earners. Akoz parey lot fwa nou'n tann Michel-Ange pe dir, sa bann dimoun ler i pe get income, zot pa pe gete ki pe antre dan pos Seselwa, zot pe get larzan ki bann dimoun i annan dan labank. E zot pran sa, e zot pran en average. Zot pa konnen lekel ki pe fer sa bann larzan. Ok? E petet sanmenm sa ki nou ganny mete dan high income earners country, nou ganny kategorize koumsa, me selman vreman sa bann larzan i pa pe al pour bann dimoun, i pe al zis pour en pti group dimoun, e se pour sela ki lo Gini Index, nou annan en disparity vreman, vreman gran ant bann dimoun ki napa e bann dimoun ki annan. E la tou keksoz i fer sans, akoz zis en pti group dimoun ki annan larzan, ler ou regarde, John. Wi, e sa semenn osi, ti annan en zour, mon ti vwar Msye David Savy osi pe koz lo communalism. Se pa dir nou pa melanz communalism avek politik ek relizyon, blablabla. Be lekel ki fer communalism? Msye David Savy is part of communalism. Bann Savy, bann gran prens, de trwa zot, tou nou larzan i dan zot pos. E Msye Glenny Savy, nou tou nou konnen, tou nou bann zil, li ki ape zere, zot pe pran tou zot larzan, pe met dan zot pos. Ou konpran? Seselwa pa pe ganny nanryen. Egzakteman, John. Li pe pran tou larzan, me ler ou get en boug parey Glenny Savy, i pe manz tou nou fouke, i pe manz tou nou torti. E sa boug, mon a dir zot en pti zistwar, mon pa konnen si mon'n deza dir lo sa show. En zour, en boug, enn son travayer lo en zil, mon pa konnen ki'n fer, i pran en avyon, i dir en boug anmenn li lo zil, i pran en avyon, anmenn li lo zil pour li al kalot sa boug. OK? E se sa kalite, se sa ki bann sa in vini, zot in vin bann lerwa, en bann dimoun dominer, en bann dimoun ris. OK? Zot en bann kolon, zot en bann kolon modern. Sesel i plen kolon modern, toultan mon dir. Selman mon dir ek Seselwa, annou unite pour nou tir sa gouvernman o pouvwar. Pour nou get rid of colonialism. OK? Parey ou konnen Msye Michel i dir li sorti dan en fanmir Swis, zot get ou anba laba. Ou konpran mannyer i vini, Terry? Wi, zot krwar zot bann blan zot. Ou konpran? La nou gete, ou vwar. Ou gete en fraudster parey Marco Francis. La mon antann i annan rimer, mon pa konnen si vre, ki i pe al vin en minis. Ayoyo. Ay, ay, ay. Ler ou get bann boug ki kapab, OK, la parey get Steve Fanny. Steve Fanny en dokter, en boug i annan doktora dan son domenn. OK, be i ti kapab vin minis finans dan plas Jean-Paul Adam ki pa konn nanryen dan finans. Mon pa pe dir ou Jean-Paul Adam en kouyon, be selman i pa konn nanryen dan finans. Steve Fanny would have been a better candidate. Ou dakor ek mwan, Terry? Be selman, akoz son kouler son lapo, i pa'n kapab vini. Zot zis servi sa boug, zot met li ater. Alright? Mon pa konnen si ou dakor ek mwan, Terry. Well, mon pa tro konn son bagaz vreman, me selman i annan plizyer dimoun, li petet i enn sa bann dimoun ki definitivman i annan plis bagaz. E byensir, mwan, mon krwar the best candidate ki ti pou vin minis finans se Ahmed Afif. Akoz Ahmed in travay dan Central Bank, in travay lo diferan board, i konpran kont Leta bokou plis, in my view, ki tou sa bann dimoun. Petet dimoun avek the best, e osi en ekonomis. Petet dimoun, mon krwar, avek plis bagaz, se Ahmed Afif. E rezon ki mon pe dir sa, Steve, mon pa tro vreman konn son bagaz, son leksperyans. Me dapre sa ki mwan mon konpran, se ki li in fer son letid, son doktora, in etidye bann zafer lekonomi baze dan en pei Arab ki en pti pe diferan lo sa ki nou, nou annan Sesel. So, mon pa kapab vreman komant lo si i vreman annan sa bagaz pour li vin petet en minis finans. John? Alright, Terry. Anyway, selman sa ki nou dakor lo la, se ki sa bann dimoun i annan plis bagaz, i annan plis leksperyans ki sa minis aktyel ki nou annan la konmela. Definitivman. Definitivman, Jean-Paul, son... E, Terry, ou la? Terry, mon krwar in drop off. Terry, ou ek nou? Hello? Alright. OK, Terry, OK. Ki annan en pti problenm. Wi, i byen sa ki ou pe dir, Terry, Ahmed Afif was the best candidate, be selman ou konnen pour dir Ahmed, zot ti'n deza, well, sort of get rid of li. E mwan, mon pe koz bann boug ki ankor laba anndan. Ahmed ti'n vwar kler. Ou konpran? Ahmed lizye in ouver, Ahmed in sorti, in ale. Ou konpran? Mon pe koz bann dimoun ki ti ankor reste laba. Mwan, mon krwar pour dir Sesel, kanmenm, gouvernman Lepep i ankor pe koz lontan, gran blan, pti nwanr. Mwan, mon krwar rasism i avek zot. Ou konpran, Terry? Akoz, si ou gete, ler ou get Albert René menm ler ti pou donn pouvwar, be Albert René ti devret donn Joseph Belmont prezidansi olye ki donn en boug parey James Michel. Joseph Belmont ti en boug edike, i ti annan plis leksperyans. OK, be i swazir pour donn James Michel akoz mon pa konnen. Mon pa krwar, well, mwan, mon pou dir fransman, mon krwar kekfwa en nwanr pa kapab vini at the head of Sesel. Zot ki annan problenm. Ki ou krwar ou, ki ou panse, Terry? Alright, i paret mwan Terry in drop off. Me ki nou pou fer la, John? Nou pou pas lo... Terry, ou ek nou? Terry, i paret mwan in drop off. OK, ki nou pou fer? Nou pou move on, nou pou pas lo enn bann snippet James Michel ki ti dir dan son SONA. So, annou run sa. Pandan mon kanpanny elektoral, pandan bann vizit ki mon'n fer, pandan rankont ki mon'n fer ek manm piblik, enn bann size ki'n leve souvan se pansyon manm Lasanble Nasyonal. Seselwa i demande ki mannyer en manm Lasanble ki pa ankor ariv laz retret i tous en pansyon apre, dizon, zis en term ou de term dan Lasanble Nasyonal. Nou gouvernman Parti Lepep, nou swiv prensip ki'n toultan anim nou e soutenir nou. Nou diriz par legzanp. Se pour sa rezon ki komansman sa lannen, dan Konsey Minis, nou'n pran desizyon ki ni Prezidan, ni Vis Prezidan, ni Minis pa pou tous nou gratwite sa lannen. Nou prensip i ganny gide par lavwa ek lavolonte lepep. Mon'n ekout lepep. An konsekans, mon pe propoze ki okenn manm Lasanble Nasyonal, ansyen konman aktyel, ki pa ankor ariv laz retret, pa tous zot pansyon. Zot ava ganny zot pansyon ek tou zot benefis ler zot ariv laz retret. Menm prensip pou ganny aplike pour minis. Okenn minis aktyel ou ansyen pa pou kapab ganny zot pansyon ministeryel avan laz retret. Reglemante par lalwa, natirelman. Gouvernman pou soumet tre prosennman avek Lasanble Nasyonal en amannman lo kondisyon ek prosedir pansyon pour manm Lasanble ek minis. Mon kont lo zot sipor dan sa demars e mon remersye zot davans. Terry, ou ek nou? Ya, parey nou'n fek tann, nou'n tann sa boug pe koz lo bann MNA. John, ou le take over? Zis donn mwan 2 segonn, mon a reganny Terry back. OK, parey nou'n tann Prezidan Michel pe koz lo pansyon bann MNA. Mwan, mon kestyon mon demann mon lekor, Brian, se tou sa letan eski James Michel pa ti realize pour dir sa bann boug, bann zenn vyeyar ki ti a pe zis ganny en pansyon ki zot pa devret pe gannyen? E osi, i very, very selfish de son par pour li ozordi vini dir ou pour dir en prezidan i bezwen annan zis de manda, kan lopozisyon ti'n deza dir, fer zis de manda, lopozisyon ti'n deza dir sa, e ozordi li i taye fer krwar sa son nide, kan li en boug i voras pouvwar, OK, i telman voras pouvwar ki i deside pour li vol en eleksyon, zis pour li reste o pouvwar. Egzakteman, I mean, en boug in war pour dir trwa manda i tro bokou, selman i fek run pour li ganny elekte pour en trwazyenm manda. Anyway, Terry, ou ek nou prezan? Wi. Ralph osi la? Mon krwar nou'n fek ekout sa snippet kot ti pe dir bann MNA pou ganny zot pansyon a laz 63an. Sa enn sa ki nou'n ekoute? Egzakteman. OK, OK. So, ou konnen sa zafer ki James Michel pe fer. Eskiz nou bann oditer, i annan en pti problenm teknik ankor. Terry, nou'n perdi Terry. E Brian, ni Ralph pa la? Terry ek Ralph, mon krwar pa si zot la, tou le de in drop off. Be wi, e nou pou... Anyway, me i ok. Ki nou kapab fer, nou kapab move on to next, nou next snippet, James Michel. Be wi. Nicole. Bann kouyas ankor lo travayer sekter piblik. So, mwan, i pa enteres mwan dan ki parti politik ou ladan, ni dan ki larelizyon ou ladan. Sa ki enteres mwan, se ki ou fer travay ki ou'n ganny apwente pour fer byen. Sa ki enteres mwan, se ou rannman, ou prodiktivite, ou fason azir avek manm piblik. Sa ki enteres mwan, se ki tou Seselwa, san distenksyon, i ganny menm kalite servis ek tretman. Sa ki enteres mwan, se ou lwayote anver sa gouvernman ki pep Seselwa in elekte. Si ou pa kapab respekte sa bann kriter, ou napa plas dan servis piblik. Wi, la nou tann James Michel i dir ki li, i pa enterese ki parti politik ou ladan. Me sa boug li, i krwar konmsi nou, nou pa war kler. Sa Parti Lepep, lekel ki'n anmenn sa moto "Ek nou pa ek nou"? Sa mon krwar pa si lopozisyon ki'n anmennen sa. "Ek nou pa ek nou" i sorti direkteman kot Lepep. Sa bann boug zot in toultan depi konmansman, depi 77, zot pe veye lekel ki ek zot, lekel ki pa ek zot, lekel ki mazin parey zot, lekel ki pa mazin parey zot. Lekel en dimoun konmela ki dan lopozisyon ki vreman benefisye dan pei? Brian, you are so right. James Michel, i ve dir sey kouyonn Seselwa parey son labitid. Sa zafer, i pa enterese ki parti politik ou ladan, this is all BS. OK? Sa boug, i fer sir screen ou, i gete kot ou sorti, lekel ou manman, lekel ou papa, avan ler ou ganny en travay dan sa pei. Mwan, mon annan sa leksperyans, mon'n ganny afekte direkteman. Mon garson ti apply en travay pour al dan Control Tower Airport. OK. OK, i ti pli bon kandida among tou sa 8 dimoun ki ti apply. Mwan, mon'n ganny sa byen from inside. OK. Akoz li piti John Denis, i pa ti ganny sa job. Yeah. OK? Pourtan, i ti fer en legzanmen, i ti fer en pti legzanmen dan interview, i ti fer en interview pli byen. E bann dimoun ki'n interview li ti dir ek mwan, "John, mon dezapwente." I dir mwan, "Joshua pa ganny sa job," i dir, "akoz i pa ganny security clearance." Ozordi, Msye Michel i mont lo televizyon, i vin lalang ek nou ankor. Plito i vini rakont nou laverite, ouswa dir, "Be OK, nou pou arete prezan." Ou konpran? Egzakteman. Pa bezwen fer nou krwar konmsi sa ki nou'n war, nou pa'n war. Napa, tou Seselwa i konnen pourdir i egziste. I annan menm ki sa in vin segonn natir pour zot. You know? Egzakteman. Terry, ou la? Wi, mwan, mon ti a kontan fer en keksoz sorti. Ou konnen, ler ou ekout sa snippet, oh, zot ankor tann mwan? Wi. OK. I dir koumsa pourdir li, i pa enterese ki parti politik ou siporte, OK? I pa enterese avek ou lapartenans politik. Me selman apre, pli tar, en pti pe pli tar, 2, 3 segonn, dan menm fraz, oubyen dan menm sentence, i dir pourdir pou napa plas, OK? Ou pa pou zanmen ganny en plas dan public sector si, OK, ou pa lwayal avek sa gouvernman ki pep Seselwa in elekte. OK? Savedir, i pe dir ou pourdir ou pou napa plas dan servis piblik si ou pa siport SPPF, si ou pa siport PL, right? Egzakt. Me selman, o konmansman, i dir ou koumsa i pa enterese lekel parti ki ou siporte. E ou pa vwar pourdir sa boug i vreman en bakaylo? OK? OK? E i en boug ki'n fini bite, in bite, in back up, in rebit ankor. OK? E ou kapab vwar pourdir sa boug, sa ki son labous i le dir, i pa li ki li i anvi fer. Parey Wavel i dir, i paret ki James Michel, son zorey pa tande ki son labous i dir. OK? Terry, mon krwar sa Wavel in byen dir li. James Michel, en ler mon pa konnen, mon pa pe akiz li, mon pa konnen. Konman dir an Angle, I don't know what he's on. Ou konpran, mon pa konnen si in konmans pran lapoud li osi. Be selman i parey mwan i divage, ouswa kekfwa lavyeyes. I divage. Laz ki pe antre, laz sa. Wi, me en boug ki'n koz tro bokou manti, OK? Nou tou nou konnen Sesel pour dir i annan viktimizasyon politik, OK? So, li ki pe esey fer, i pe esey zwin la devan, soz dan State of the Nation Address, i vin zwe en bon, konman bon boug, pas pli bon dimoun. E tou nou konnen pour dir sa boug, i en dimoun ki vreman, i en move dimoun, i en dimoun ki napa konpasyon, i en dimoun ki manti, i en voler, OK? E la, i pe vini, konmsi i pe vin zwe sa pli bon dimoun. I vin dir nou pour dir napa viktimizasyon. E ou kapab war, i pe koz lalang, i pe ganny trape lanmenm la dan en fraz kot i pe koz manti, kot i pe dir pour dir, wi, nou tou nou travay ansanm, nou pa enterese a lekel parti politik ki ou siporte. E apre, ler i pe fini son fraz, i dir ou koumsa napa plas pour ou si ou pa siport sa gouvernman ki'n elekte, si ou pa siport PL. So, kont viktimizasyon, i premye keksoz ki, bon, mon krwar i devret ganny tackle Sesel. E sa pa pou zanmen ganny arete. E nou pe war la, nou tande dan lapolis, mon pa konnen si zot pe ekout news en pti pe Sesel, dan lapolis, viktimizasyon i ankor pe ganny pratike. Nou'n vwar ki'n arive avek sa batiman ki pe ganny demoli la, e sa i viktimizasyon politik ankor, Pirates Arms, OK? Ki Ahmed Afif, mon krwar koz avek, mon pa'n tann son interview, mon ti pe ganny problenm teknik pour mon ekout sa ki ti pe pase, me petet mon a tann li taler an Kreol. Anyway, sa ki mon ti anvi dir lo la. Apre, vitman, avan mon ale, mon ti a kontan dir zis en keksoz lo sa zafer kot in dir pour dir in ekout bann dimoun Seselwa, in dir pour dir zot pa, in ekout Seselwa pour dir zot pou al enplimant. Terry, ou a krwar konmsi nou'n perdi nou. Ralph, ou la? Ralph? Ralph osi pa lo laliny, nou'n perdi li. E wi, be mon krwar nou ava termin sa bout la, Brian. Nou ava demann DJ pour zwe en pti sanson. E sa se en request pour Msye Michel, pour tou son bann grimas ki fer tou lazournen, bann mansonz ki rakont nou. Msye Michel, tou mesaz i ladan, nou pou donn ou en pti request ozordi. Annou ale, DJ. Laler mon get ou, met mwan dan mazinasyon, mon les ganny konpran ki mannyer ou lavi ete. Dimoun i pe konmans dir, ou anplis lo nou pei. Mwan, mon pa dir koumsa parski nou ne lo menm pei. Selman ki mon remarke, ou fer lonbraz avek nou. Akoz ou mannyer viv, i enn dan bann pli drol. Ah, so. Si nou get ler ou monte, parey ler ou desann, koumanse avek ou taye, toulede i parey. Ler ou a pe ale, dimoun i krwar ou a pe vini. Ou ti vin avek ou deryer, i napa enn diferans. Ah, so. Laler ou koze, dimoun i krwar ou a pe dispit. Parey ler ou riye, dimoun i krwar ou a pe plere. Pour lazwa e pour latristes, tousala i parey. Zis ler ou pran koler, pa gannyen konpran koman ou pou ete. Ler ou'n asize, dimoun i krwar ou a pe debout. Kanmenm ou lwen avek nou, nou war ou long menm konman en zeyan. Ou lipye, ou lebra, ou latet, tousala i parey. Ou lizye i vilou vilou, pa gannyen konpran kot ou gete. Ah, so. Ler ou desann anvil, ou fer krwar ou rebete. Konman zot ganny louvraz, tay deryer ou zot bat lanmen. E nou koz sa landrwa, ti segonn ou'n foul nerve. Lerla nou mazinen, kekfwa ou osi zan sa landrwa. Ah, so. Serten zan sa landrwa, zot keksoz i en pti pe drol. Laz ki ou'n arive, ou ankor pe koz parey pti zanfan. Kanmenm ou koumsa, i annan en sel keksoz ou fer byen. Ankor ou dan konpetisyon, nou konnen ou pe zot avek vantaz. Yes, en sanson tre apropriye, parey John in dir, James Michel, ou mesaz i dan sa sanson. Prezan ki nou pou fer, nou pou kontinyen nou progranm avek en lot interview ki nou kolaborater Sesel, Msye Jacques Paul, in fer avek Christopher Gill. Ok, so nou pou right away nou pou proceed avek sa interview Jacques avek Christopher. Today we have Mr. Christopher Gill, who's our guest on the show, and we're going to get his take on the State of the Nation address. Mr. Gill is a prominent politician and heavily involved in business sector. And Mr. Gill, first question, the standard question basically is, what is your take on the State of the Nation address by James Michel this year? Well, frankly, I was shocked that President Michel took the opportunity of the State of the Nation address to present his speech in the manner that he did. It was a attack on the opposition as a whole, almost penalizing people that did not vote for him. And it's unfortunate he took that approach because the State of the Nation address is an opportunity to unite the country. It's an opportunity to open the doors for dialogue, and it's an opportunity to set the course for the whole nation, for us to move forward as a people. And I think he missed that opportunity. So, what do you reckon should have been his step forward? What approach you reckon he should have taken? You know, Jacques, we just came through a very tension-filled election, first round and second round. And the results of both rounds are very telling. And I've taken a lot of time to sit down and analyze these results. And my conclusion that I've drawn is this country, as it was in 1964, remains divided in half. There are many Seychellois who've gone overseas. Many Seychellois we know are in Canada and in the UK and Australia. And we know that our country remains divided. And the course forward is not to further perpetuate division amongst the Seychellois people. I'm a strong believer in the principle of Sesel pour Seselwa, and Sesel pour Seselwa dictates that we must dialogue with each other to seek common ground, find solutions to our problems, and sit down like a mature people that I think we are today and resolve our issues, our political issues, our economic and financial issues, our social issues, drugs, alcohol abuse, the breakdown of the family. All these issues must be discussed at the table. And I would have really have appreciated if Mr. Michel, in his capacity as a third-term president, facing a election contest before the Supreme Court and the Constitutional Court, would make the appeal for dialogue, because no matter what the results are of these court proceedings that Mr. Ramkalawan has filed, there will have to be dialogue in the country, at the leadership level and at the individual level. When you look at the situation, do you see what you just said happening as it stands today? There's been a lot of rocks and rods and spears thrown in all directions. No side is perfect and no side is without fault. I believe that all sides must exercise l'esprit de grandeur and start, as Peter Rosalie likes to say, let's find what areas we can agree on and start discussing that, and then we can move on to things we don't agree on. But let's start with the easy issues first. The country must dialogue. There is no other way forward. We've seen that in the private sector, where the government and the private sector had gone to bipolarized positions in the past, and it's only through dialogue that we've been able to bring the two together and to reach compromises that will make the economy work. And we've seen that working with increases in tourism each year, 18%, 19%. This didn't come out overnight by a miracle. This was hard work between the private sector and government. These successes can be achieved, but it can only be done through dialogue. And we owe it to our people to dialogue, or else we should not be leaders. Okay, and when you say dialogue, find common ground, does any certain issues spring to mind for you? Well, the first issue we need to dialogue on is the results of the second election, which is before the courts, but there's need for dialogue. Whatever the results and the outcome are with the courts, there must be dialogue beforehand, or maybe these two parties, these two sides can agree to nullify those elections themselves. They don't need a court order. Let's do a fresh elections and let's put the matter to rest. Let's not say you stole the election or you lost the election. Let's say, okay, let's forget about those elections and let's be brave enough and just do a new one. And there's no reason why we shouldn't do that. But don't you reckon, you say, okay, we go and do a new elections? We've seen how the past two ones ran under whatever laws they had, and so far no laws have been changed. Still, don't you reckon it's going to be the same rerun of the last elections? You know, the issue of the Election Act and the amendments to the laws have been there for 6 years. We've haggled with the Election Commission on the election reform, and they're very slow to make the changes. This too needs to be discussed. The country cannot move forward unless it fully embraces the tenets of democracy. And until you do that, you're going to always have this kind of friction between the two sides. And if you have a winner-take-all approach, that friction will always exist. And we need to defuse Seychelles. Seychelles currently is running in a winner-take-all approach. Yet the country is divided in half. It's divided in half. So you find the other half marginalized, basically. Well, the mandate of the last two elections, the mandate and the voice of the people tell you that we must defuse the country and abandon the winner-take-all approach. The results of the last elections tell you that Seychelles must operate, must operate under a coalition government system, which requires constitutional amendments, it requires intellectual and spiritual amendments. Individually, we must all make them. We must change the way we think, the way we perceive what change is, and we also must change also our attitudes about change. Change is not a winner-take-all approach. Lepep, SPPF, they've done a lot of good things over the years. They've had many successes. They've had failures also. The opposition, they have many successes, but they also have their shortcomings. And the country cannot operate independently of one side. It's like a face with one eye. And that's what we're saying that the results of the election bring us. We have one face, a nation, and after the results, we're down to one eye, when we should have two eyes and two arms and two legs to run the country. And under coalition government, which I know both sides are not interested in hearing, but that's the only way we're going to move forward and defuse the country. And we must defuse the country for our people, so they stop fighting internally and reduce this aggression we all have internally to something positive. We need to have it for business. We need to have it for our social welfare, which is crumbling. We have drug addicts in the streets every day. We see them, and we're dealing with them, and it's becoming worse and worse. We have families breaking down. Sarah Rene was on television discussing that. She made an appeal for a minister of family affairs, which is a good appeal, but I don't know if you can resolve those problems solely on the government level. You need to involve private citizens in that. And the country must start healing. And we're not going to heal if we have antagonistic politics. I don't say confrontational, because confrontational can be good and positive because we bring different ideas to the table, but antagonistic politics, which is what we're dealing with now, is very detrimental to the health, welfare of the country. Okay, on this note, Mr. Gill, we have time constraints for the program. I guess for now we shall end here on this subject, but I hope we can get you in the future on other topics, your views, and I thank you for your time. Thank you very much, Jacques. I'm honored to be called for this interview, and I hope the message for the need for dialogue across the table at a national level be taken seriously by all the leaders, so we can keep Seychelles, the interest of the country at heart and the interest of our people at heart. Thank you. Thank you. And this was Jacques Paul from Radio Divan Sanzman, the Radio of Winds of Change for Seychelles. Thank you for viewing and listening. Wi, mersi, Msye Gill. Sa bann santiman ki Christopher in express, mon apresye dan en fason. I bann santiman, i keksoz ki nou bezwen dan pei. Parey en dyalog, travay ansanm, iltimman petet en gouvernman koalisyon, parey i dir, ti ava vreman enportan pour Sesel. Me, avan ler nou kapab ariv lo la, dapre mon pwennvi pour mwan, bann lider ki nou annan fodre lead. OK? Ki mon mean par sa, se ki bann lider ki nou annan, i devret realize, take stock pour dir pei i divize 50-50 down the line. OK? Pour nou kapab travay ansanm, se ki i annan en kantite tansyon ki bezwen ganny difize avan. Nou bezwen difiz en kantite tansyon. Basically, dan en way, heal pei, re-anmenn tou dimoun ansanm avan. Apre, from that point on, nou kapab retabli en dyalog, move forward pour nou kapab rekomans travay ansanm ankor. Akoz ki pou arive la, konmela, nou kapab lager, esey pouse e kree en koalisyon, mon krwar i pou zis kree sa ki nou apel en gridlock dan pei, kot nanryen pa pou bouze. Keksoz pou zis stagnant, akoz toultan ou pou annan en dimoun ki'n kanpe dan en kwen, lot in kanpe dan en lot kwen, personn pa le bouze, e nanryen pa pou ganny fer. Non? Terry, ou ek mwan? Wi, wi, ou tann mwan? Ya, ya, mon tann ou, go ahead. Wi, ou tann mwan, right? Yes. Wi, OK. Definitivman, Brian, ou konnen, en kantite dimoun, en kantite fwa mon vwar lo Facebook, dimoun pe dir, OK, akoz nou pa kapab travay ansanm, let's move forward. Sa ki'n arive, bliye dan lepase, move forward. Me pour nou kapab move forward, i annan kantite keksoz nou bezwen ganny fikse avan. I annan kantite healing, OK? Nou bezwen go through a healing process. Nou bezwen aksepte ki bann keksoz ki'n ganny fer ki mal, OK? E nou pa pou kapab kontinyen fer sa bann keksoz ki mal e zis dimoun dir, be, annou bouz devan. Non, non. Sa bann viktimizasyon, i bezwen ganny arete, OK? E, ou konnen, apre Christopher in dir en keksoz ki in koz lo koalisyon, mon ti a kontan zis refer sorti ki an 1976, ler James Mancham ti vin prezidan, i ti deside pour fer en gouvernman koalisyon avek SPUP sa letan. Be, sa bann boug i voras pouvwar, ki nou ti vwar? Nou ti vwar en koudeta, e bann boug in pran pouvwar. So, sa lafen pouvwar, i ankor la, sa en keksoz ki pa pe ale. E parey ou'n refer sorti, i fasil pour dir nou fer en koalisyon. Me eski keksoz pou marse? E i pa pou marse. E PL in montre poudir PL pa anvi travay. E i pa anvi travay konman en koalisyon. I pa anvi travay avek okenn lezot dimoun. E nou'n vwar sa, e i annan levidans. OK? Nou pa kapab, nou bezwen aksepte sa fe. Nou annan levidans ki ler ti donn zot sans pour travay ansanm, zot in fer en koudeta. So, mon, pour mwan, mon pa krwar poudir en koalisyon, en gouvernman koalisyon pou anmenn solisyon pour Sesel. Mon krwar poudir nou devret get rid of sa gouvernman, OK? Tir zot la, met bann nouvo lide, met bann nouvo dimoun, konmans healing process, annou arete fer sa bann keksoz ki pe ganny pratike, ki enzis, epi la nou kapab move devan konman en pep. E sel fason sa pou arive, se fodre tire sa gouvernman PL o pouvwar, Brian. Egzakteman, nou bezwen sanz sa latmosfer, sanz sa klima. Sa bann boug ki'n la 38 an, mon pa war zot annan sa kapasite pour fer li, zot napa sa volonte pour fer li, pour sanz sa klima politik ki nou ladan konmela. Zot annan tou rezon pour zot kontinyen perpetre sa menm kalite dinamik ki zot in etabli over sa 38 an. So, ki nou bezwen fer, basically, sanz sa gouvernman, take a step back, resanz sa latmosfer politik ki nou annan, e apre, from sa, nou kapab move forward, petet konmans get bann posibilite travay ansanm. Petet letan PL osi in perdi pouvwar, zot ava annan en pe plis imilite. Akoz sa i en keksoz, en konponan ki vreman enportan. Tou dimoun i bezwen annan en serten imilite. Me PL napa sa, akoz zot krwar poudir tou keksoz Sesel i pour zot. Mon toutafe dakor avek zot. Egzakteman, Brian. Me mwan, mon krwar lesel fason pour sa ki zot pe dir, sa vre, sa koalisyon i kapab arive, sa linizyon i kapab take place, se fodre James Michel sorti o pouvwar. Akoz James Michel pa anvi travay ek personn li, i anvi toultan kontinyen rule, ou konpran? Ou pou sey dir li, annou travay ansanm, me i pa pou zanmen. Zot, i zis sa vorasite, sa disan vorasite ki dan zot lavenn, ou konpran? Zot le zis kontrol, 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 kontrol. Ou konpran? Egzakteman. Anyway, ki nou pou fer right now, nou pou move on. E nou annan en keksoz ki lasemenn antye bann dimoun en pe partou, partou, mon'n tann pe demande. Sa Pil Lo Li nimero 2, sante par Msye Ras Ricky, Gato avek Magnificent, lo zot nouvo albom, Lekleraz. DJ, donn nou en snippet. Sa stidyo ki zot in fer fermen, nou pa met kit mon lagel fermen. Pile, Pil Loli. Ilegal, il sodomi, manmay. Blan pa t vote pour Lasanble, manmay. Se tou topik ki zot koz lo la. Kontinyen, manmay. I dir nou leve debouye, me ki mannyer nou pou debouye zot, met bar dan nou larout. Zis akoz mon lopiyon, me mon lopiyon pa pe sanz ni sanz direksyon. Reste touzour lopozisyon. Konman sa rebelyon, ler mon pe koz rebelyon, mon pa pe koz ti la se gran kouto, mon pe koz kot i annan sa vre viktimizasyon. Eh, egalite ek lazistis, aret abiz plis. Ler nou pil lo zot, zot pou veye move mosyon. Ilegal, il sodomi, manmay. Blan pa t vote pour Lasanble, manmay. Sa stidyo ki zot in fer fermen, mon met kit mon lagel fermen. Ilegal, il sodomi, manmay. Blan pa t vote pour Lasanble, manmay. Se tou topik ki zot koz lo la. Kontinyen, manmay. I dir nou leve debouye, me ki mannyer nou pou debouye zot, met bar dan nou larout. Zis akoz mon lopiyon, me mon lopiyon pa pe sanz ni sanz direksyon. Reste touzour lopozisyon. Konman sa rebelyon, ler mon pe koz rebelyon, mon pa pe koz ti la se gran kouto, mon pe koz kot i annan sa vre viktimizasyon. Eh, egalite ek lazistis, aret abiz plis. Ler nou pil lo zot, zot pou veye move mosyon. Ilegal, il sodomi, manmay. Blan pa t vote pour Lasanble, manmay. Se tou topik ki zot koz lo la. Kontinyen, manmay. Ah, ok, nou tou nou vreman kontan, nou pti zoli pei Sesel, me nou ti a kontan war nou pe viv en lavi normal. Yeah. Non pa akoz nou diferans politik ki nou bezwen triye, fer zis en bann sourire. Eh, nou si nou ti a kontan viv parey. En bon lotel, bon lakaz, bon pale. Met ou zis de segonn dan nou soulye, ou a trouve pour dir annan Seselwa ki ankor malere ou ki ere. Ilegal, il sodomi, manmay. Blan pa t vote pour Lasanble, manmay. Se tou topik ki zot koz lo la. Kontinyen, manmay. I dir nou leve debouye, me ki mannyer nou pou debouye zot, met bar dan nou larout. Zis akoz mon lopiyon, me mon lopiyon pa pe sanz ni sanz direksyon. Reste touzour lopozisyon. Konman sa rebelyon, ler mon pe koz rebelyon, mon pa pe koz ti la se gran kouto, mon pe koz kot i annan sa vre viktimizasyon. Eh, egalite ek lazistis, aret abiz plis. Ler nou pil lo zot, zot pou veye move mosyon. Ilegal, il sodomi, manmay. Blan pa t vote pour Lasanble, manmay. Se tou topik ki zot koz lo la. Kontinyen, manmay. Ilegal, il sodomi, manmay. Blan pa t vote pour Lasanble, manmay. Se tou topik ki zot koz lo la. Kontinyen, manmay. Mon pou kontinyen travay pour konstri ankor en meyer Sesel, dan sanzman e avek sanzman, akoz se nou, Parti Lepep, e toultan nou, ki'n anmenn vre sanzman dan sa pei. E nou pou toultan fer li kan i neseser. Dan respe pour nou prosen, dan lape e dan linite. Dan dinyite, avek fraternite e konpasyon, san laenn e san dezir pour revanz. San azanda personnel. San JCB ni bouldozer. San met dife e san pil lo personn. Sa boug pe dir zis li ki anmenn sanzman. Be depi 38 an, pa zis zot ki o pouvwar? Kontrer ki nou dir, nou pe dir zot in devret anmenn plis sanzman ankor. In devret annan plis progre ankor. Mwan mon krwar James Michel pe pran keksoz for, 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 for. Akoz si en boug ti annan rezon, i pa kapab koz sa bann koze ki i koze. San bouldozer, san JCB, be pa nonmen AK-47? Ou konpran, Terry? Sa i pa nonm ditou sa. Vedir i ankor pe kit son AK-47 anba son lili li. Nenport ler i kapab anvoy lanmen pran ankor. Ou konpran? Zot in anmenn sanzman. Be personn pa'n ganny sans anmenn sanzman dan pei. Zot ki'n la tou letan. Tou keksoz mal, tou keksoz byen, zot menm zot ki'n fer. Ou konpran? Me selman zot problenm, zot le pran tou kredi. Me tou keksoz ki mal, tou keksoz ki zot devret pran responsabilite, keksoz ki mal ki zot in fer, sa zot pa oule pran. Sa letan dimoun i dir, zot dir, a, lopozisyon pe kritike. Selman tou keksoz ki byen, zot le pran kredi, zot ki'n fer. Konpran? Me ler ou'n o pouvwar pour 38 an la, mon krwar ou devret, kot ou annan kredi pour pran, ou pran, me kot ou annan responsabilite, keksoz ki'n al mal osi, ou devret pran. Ou pa kapab taye ler dimoun i call ou out lo ou keksoz ki'n fer mal. Right? Egzakteman. James Michel pe viv dan en lemonn of his own, Brian. Wi, Brian, se parey nou tande James Michel pour dir sa, se li sel gouvernman ki'n fer isi, ki'n fer laba. E mon krwar sa boug, mon pa konnen si i ganny lafyev politik, si i ganny lafyev Linyon Sanzman, ki pe arive ek li. E James Michel, mon krwar i fou sa boug. Be se zis zot ki'n o pouvwar. So, ki mannyer ou kapab konpar ou ler ou dir nou, se nou ki'n anmenn, nou'n fer isi, se sel parti politik. Ler ou servi sa mo, sel parti politik ki'n anmenn tou sa bann sanzman, ki'n fer isi, savedir ou pe konpar ou avek en lot parti politik. Me mon pa konnen dan listwar Sesel, apre lendepandans, si zanmen in annan en lot parti politik ki ganny sans vin o pouvwar, e ti annan enn, zot in fer koudeta, me zis zot ki'n la. Oke? E parey Johnny in fer sorti taler, in koz lo bouldozer, in koz lo gran kouto, in koz lo en sanson, pil lo li. Me se pa sanmenm sa boug ki'n servi fizi, ki'n touy dimoun, zot in asasin dimoun, menm zour koudeta, zot in fer disan Seselwa verse pour zot vin o pouvwar, e la i annan lodas pour li vin lo televizyon pour vin dir, pour dir nou pa bezwen servi bouldozer. E mon krwar sa boug in fini bite. Mon dir ou taler, in bite, in back up, in rebit ankor. I mean, en boug koumsa, par ler konmsi ou ekout li, mon pa ganny konpran mwan. I tap lo mon nerf tro bokou, en ler mon war. I napa sans. Napa sans ki i dir, i napa sans, me son koze napa sans. I pa koz parey en prezidan i devret koze. I napa lozik dan sa ki i koze, oke? Ou a dir en boug ki, mon pa konnen mwan lekel ki ekri sa bann speech pour dir li. E, ou konnen, James Michel i krwar pour dir Seselwa, sa Seselwa ki annan konmela, i sanmenm sa Seselwa ki ti son letan, ler ti pe vol lapenti laba, Cable and Wireless, oke? E sa letan in fini sa. Tou sa la in fer li, Terry? Sa, tou sa la in fer bann boug vol lapenti pour li, ler ti travay Cable & Wireless, oke? I fer bann boug dan PWD vol lapenti pour li pent son lakaz. Apre i al travay ek Msye Legrand, sa, non? Non, non, sa ti travay Cable & Wireless, sa letan. Pa ti pe travay kot Msye Legrand. Oke? En boug ki'n konn zis vole dan son lavi. Oke? E mwan, mon konn sa dimoun ki'n dir mwan sa, mon konnen, e sa en keksoz ki vre. Oke? I ti pe travay Cable & Wireless, i ti bezwen lapenti pour li pent son lakaz, fer bann dimoun vol lapenti dan gouvernman pour donn li pour pent son lakaz. E in toultan en voler. Oke, in vol en pei, in vol lapenti, in vol larzan, in vol tou. Vol eleksyon. Kwa ki James Michel pa'n vole? La i vol eleksyon, i vol nide. Vol nide, vol tou keksoz. Be i vol fanm en boug tou, mon tande. Nide, e i en voler. In vol fanm en boug tou. Voler ki egziste dan sa pei. Be fanm en boug tou, Terry. In pran sa fanm ek sa boug. La zot pe aste tou propriyete partou. Mon pa konnen ki nou pou fer ek James Michel. Be mon pa konnen, konm dir en gran nwanr, i dir be ler konmsi ler James Michel i mor, ki pou fer ek li? Ou dir nou ti a bril li, i dir be son lafimen pou polye ler, tou zwazo pou mor. I dir be nou anter li, i dir non. I dir be si nou anter li, i pou anpwazonn later, i pou anpwazonn tou rasin pye dibwa, tou pye dibwa pou mor. Bann la i dir be si, sa boug la, kout en pti kou Terry, mon a fini rakont ou. I dir be si i araze plant pwason, nou ava anvoy li dan delo sale, nou ava anvoy son lekor dan delo sale. I ava al koz ek losean, ou konpran? Boug la i dir be non, be i pou touy tou pwason. Savedir i en pwazon. James Michel i en pwazon pou Sesel. Sa nou bezwen realize. Ou konpran? Alright. Ki nou pou fer? Nou pou... Mon toultan dir ki i annan en lennmi Sesel. Mon pa krwar dimoun, mon krwar Seselwa pa move dimoun. Se sa nou lider ki en move dimoun, oke? Egzakteman. Me mazinen, pa li bezwen anvoy dan losean pour li anpwazonn losean, oke? In zis talk to the ocean, oke? Milye pwason in mor, so la levidans la menm la. Wi, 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 wi. E Terry, letan mon la, mon ava profit sa, akoz mon ti dir depi semenn pase, mon ti pou koz en pti git lo la. Sa bann dimoun dan Parti Lepep, zot viv dan zot prop ilizyon. Prezan zot krwar tou Seselwa i kouyon, konmsi, ou zot kontinyen anbet nou. Parey 2 semenn pase, mon ti pe ganny argiman avek Sebastien Pillay, lo MNA proporsyonnel la. Ou konn li, sa pti garson byen vantar la. Li... Wi, sa boug ki pa'n ganny elekte. I pa'n ganny elekte, in ganny mete la. Wi, e en kado ki'n gannyen akoz i trouv fanmir avek li, Sebastien, aparaman. A, oke, be konman i marse? Be wi, sa boug lo soz, in antre dan en largiman avek mwan lo Facebook. I dir mwan koumsa, li, i pa soz, i pa parey bann boug parey mwan, sepa, i pa krwar dan divizyon ek laenn. Prezan mon dir, be Sebastien, mon dir, be sa parti ki ou pe siporte, se zot ki pe anmenn divizyon Sesel. Ou konpran? Zot ki'n diviz Seselwa depi 1977. Be bann boug mon pa konpran kot zot lespri i ete, mwan. Si zot pe kontinyen kouyonn nou, be mwan, anyway, kapab kouyonn lezot Seselwa, i pa pou kouyonn mwan. Ou konpran? I a pe argimante ek mwan pour dir, dapre li, lopozisyon ki anmenn divizyon Sesel. Oke? Be i enkrwayab. Depi konmansman, zot in pran sa lapros divide and rule. Oke? Toultan divide and rule. Zot donn en serten, letan larestan i demande, zot le sot lo bann la. Divide and rule Sesel toultan. Ziske la konmela. Anyway, nou pou move on pour nou next snippet. DJ, run it. Msye Speaker, pep Seselwa, 38 an o pouvwar, en rikord ki bokou i anvye. Oke. Terry. Nicole, ou kapab zwe ankor en fwa sa nimero 4, silvouple? Msye Speaker, pep Seselwa, 38 an o pouvwar, en rikord ki bokou i anvye. Ler mon dir zot sa boug lo en keksoz ki for, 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 zot pa le krwar mwan. Be 38 an o pouvwar, si i ti pe fer bon keksoz, 38 an o pouvwar ek en AK-47 o bor li pe fer tou dimoun per. Non, be, ou konnen, en boug koumsa ki ou kapab dir li, konmsi. En boug i fyer, 38 an o pouvwar, i pa realize pour dir ki lemonn i pe viv ladan, pour dir sa bann keksoz koumsa, I mean, i nepli ganny aksepte dan lemonn ki nou ladan konmela. I destriktiv pour en pei, pour en gouvernman reste 38 an o pouvwar. Obama fek dir li lot zour. Bann lider Afriken ki krwar zis zot ki kapab rule, zot en bann dimoun ki lespri pa fonksyonn byen. Obama fek dir li. E la i monte ozordi, byen vantar, i dir 38 an o pouvwar. Non, be en boug parey li pa pou ekout Obama. Pa i dir ou i annan plis kalifikasyon ki Obama, li? Obama ti a kontan dan son plas. Ki kalifikasyon ki annan? Sa fake doktora ki Dokter Ramadoss in fer li gannyen, prezan Ramadoss pe araz li. I dir. Oke. Mon ti a zis kontan, sorry John, mon ti a zis kontan fer en pwen sorti. E ou konnen, sa ki enteresan avek James Michel, se ki, sa ki fasin mwan, in fact, oke, se lefe ki i vini, i dir en keksoz dan en kote labous, apre, dan lot kote labous i dir en lot, oke? La par egzanp i dir koumsa, rikord 38 an, i annan ki pe anvi, ti ava kontan annan sa kantite letan. Me pa li menm li ki'n vini, ki'n dir pour dir zot pe koupe sa zafer 3 an, zot pe pas en nouvo lalwa ki en prezidan i annan drwa fer zis de term. So, alor ki mannyer i kapab vin la, vin dir nou 38 an o pouvwar konmsi en gran zafer? I pe dir nou, on the one hand, pour dir tro bokou letan o pouvwar, i pa bon, me la, i vini, i vin dir nou, oke, so therefore nou pou fer li de term, me la, i vini, i pe glorify sa zafer 38 an. E James Michel, 38 an o pouvwar konman minis, i pa'n fer nanryen, in anmenn lanmizer nwanr, se parey John in dir taler. Oke, black market, lekel ki'n kree, ler i minis finans, right? Oke? Exact. So, pri eleve. Tou sa bann keksoz ki'n arive Sesel dan lekonomi, tou sa bann move keksoz, se James Michel ki'n anmennen. Se ler i ti minis finans ki konmans black market, se tou sa bann mess ki'n arive, se akoz li. Back to you guys. Ankor, parey Wavel in dir, son zorey pa tande ki son labous i dir. Non? E la, semenn pase, taler pli tar, nou pou pas en interview avek Ralph Waro ki pou koz en pti git lo asize tou. Semenn pase, nou'n antann, Brian, ki sa boug Tchek ki'n ganny convicted dan Sid Afrik, kredi. Ti annan de paspor. Be mon demann mon lekor si James Michel pa onte, li prezidan en pei ki issue en voler, en kriminel, avek de paspor son pei, anba de diferan non. Be James Michel, kot ou ti ete sa letan? Ou konpran, Terry? Sa boug, i annan en paspor anba son non, Kredi menm. Apre, i annan en lot anba, mon bliy sa non, se bann Savy. E nou lotorite, nou gouvernman ki'n issue en paspor en kriminel, de, pa enn, de paspor anba de diferan non. Savedir montre nou ki nou dirizan, ouswa dimoun, bann dimoun ki pe head nou imigrasyon Sesel, se bann mob, se bann mafya zot menm. Konpran? Mon pa konnen lekel pe run nou pei. John. Yeah, Terry. Hello? Wi, e se en pti kestyon mon ti a dir, akoz mon konnen pou annan interview lo la taler, se mon zis lefe pour non, me la mon ti a zis kontan dir en keksoz. Be eski zot konnen pour dir lekel ki ti pe lwe lakaz avek sa boug Kredi, se pa Kredi la, La Digue? Ok. Se pa lot ki MNA, en ex-MNA, Ansley Constance, e ti pe lwe son lakaz avek sa boug pour 30000 roupi par mwan. Se, ok? Se sa bann gonaz la, se bann dimoun SPPF menm ki pe fer. Se zot ki pe fer nou perdi credibility. Se zot ki pe detri nou paspor, ok? Mon pa konnen si zot ti okouran sa. Se ex-MNA Ansley Constance, ki'n serve li, i fer de term dan Lasanble, ok? I ti pe lwe son lakaz, ok? En lakaz de etaz ki'n build, mon pa konnen kot in ganny larzan, akoz ti napa ditou larzan avan ti vin MNA, ok? In pran lakaz avek sa boug pour 30000 roupi par mwan. Se zot menm zot benefisye. Mon pa konnen ki bann kalkil ki zot ti pe fer avek sa boug, apre finalman zot in fer li ale. 38 an o pouvwar, Terry, 38 an o pouvwar, se menm sa ki fer la. 38 an o pouvwar, 38 an o pouvwar, i fer ou feel konmsi ou kapab fer ki ou le, ou kapab fer ki ou le, napa personn ki pou tous ou. Apre nou dir koripsyon i zis en persepsyon. Anyway, pa nou ki dir, planter pwason i dir koripsyon i zis en persepsyon. Mwan, mon pli gro problenm ek tou sa la, les li, zot ti a donn sa boug en paspor, ebyen zot ti a vann zot paspor, parey zot abitye vann. Ou donn sa boug de paspor, mon dir, be kantite fwa ou rod sa? De diferan non, be ou pa konnen pour dir sa boug i menm dimoun, ou donn li de nou paspor. Me savedir nou paspor napa en valer. Nepli annan valer. Ou konpran? Tou sa ki annan larzan, tou kriminel, tou nenport boug i kapab vini, aste nou paspor. Prezan James Michel i dir ou 38 an o pouvwar. 38 an o pouvwar, pe donn trwa bann grenn, mon dalon, be sorti ale. Ou konpran? Egzakteman. Anyway, ki nou pou fer la, nou pou pas en interview zisteman ki adres sa sitiasyon paspor ki nou kolaborater, partner in crime, Tex Albert in fer avek Msye Ralph Waro pli to dan lasemenn, ki adres egzakteman sa problenm paspor. OK? Hello? Yes, hello. Hello, Ralph. Tex, yes. OK. Bonjour. So, chers auditeurs, donc, on a en ligne avec nous Monsieur Ralph Hoareau, ki... Ah bon, nou pou pas apre. Gérard Hoareau, ki ti ganny asasinen Lonn le 29 Novanm 1985, se sa? Wi, se sa. Wi, wi, Tex, voilà. Wi, wi. So, anyway, nou repet sa en pe pour sitye en pe bann dimoun ki ketfwa konmsi bann ki kapab pe ekout nou pour lapremyer fwa. Wi. E donk, Ralph, mon war ki sa semenn Se mon krwar annan de keksoz ki'n fer sorti, ou'n ekri atraver sa Facebook group Seychelles Hero Gérard Hoareau, ou'n fer en op-ed, ou kapab dir, konsernan konviksyon Radovan Krejcir la. Krejcir, wi. Wi, sa Tchekoslovak ki ti'n ganny nasyonalite Seselwa. E ki ti an prose Sid Afrik. Donk, ou kapab dir nou en pe kwa ki'n motiv ou pour fer sa sorti konsernan sa case? Non, be, dapre sa ki mon konpran, Krejcir ti ganny donnen, anfen, in aste en paspor Seselwa, dapre mon understanding, in aste en paspor Seselwa avek en serten dimoun Sesel. OK, mon pa konnen lekel, me si in aste sa, i sipoze par kelken ketfwa ki travay dan limigrasyon, oubyen mon pa konnen. Wi. Se en kestyon ki mon krwar ki lapolis Sesel sa devret investigate pour gete ki mannyer en kriminel koumsa in arive ganny en paspor Seselwa. Me ou konnen Tex, ziska 92, mon ti napa en paspor Seselwa. Nou ti persona non grata Sesel. E sa letan la, mon ti pe reste Sid Afrik, mon ti vin en sitwayen Sid Afriken. Dakor. Me ler an 92, ler mon ti kapab ganny mon paspor Seselwa, mon ti repran mon paspor Seselwa. E pandan sa letan la, ler mon ti pe reste Langleter, mon ti pe travel lo en travel document Angle, en refugee travel document Angle. Dakor. Nespa? OK. Epi sa, an 2003, mon konmans travay Lerop. E mon vwayaze kantite, mon job, se tou le semenn, mon ti lo en avyon. Mon ti pe al dan diferan sant Lerop. Nou ti annan bann lizin partou, Roumani, Lafrans, Litali, Larepiblik Tchek, Liksanbour, partou. OK. OK? Wi. E tou le semenn, mon ti pe vizit sa bann landrwa. Dakor. E alor, en zour, me mon dir en keksoz, avek sa paspor Seselwa, le paspor Seselwa, se ki dan bann pei Lerop, sirtou mon ti ganny bann bon leksperyans an Otris e an Roumani avek mon paspor Seselwa. Sirtou bann Otrisyen, ke nou ti reste Vienna, mon fanmir ek mwan nou ti reste Vienna. OK? OK. Sak fwa mon ti Vienna, lo erport, zot get sa paspor. "Ah, you are from Seychelles. So what a wonderful country. It's an honour to have you in Vienna." Bann zafer koumsa. Toultan mon ti ganny bann. Roumani, menm zafer. Mon ti al tanzantan Bucharest. Wi. Ler mon paspor Bucharest, bann imigrasyon, zot apel kanmarad, zot dir, "Vin get sa, en paspor Seselwa, zanmen nou'n vwar, fantastik, wi." Wi. En sitwayen Seselwa. Wi, wi. I ti annan menm en lenstan Liksanbour, en zour, kot mon donn mon paspor, mon ti pe fer check-in dan avyon, e sa fiy ki ti pe check mwan, i dir mwan, be, mon pe al Sesel pour fer mon honeymoon, e premye fwa mon war en paspor Seselwa, e mon vreman ansante ki mon war en Seselwa. Wi. Sa fiy, sa zour, i met mwan dan business class, otomatikman. I upgrade ou akoz ou paspor. I upgrade mwan, wi. Selman, Prague, se lot keksoz. En zour, mon antre Prague, OK, mon donn mon paspor, mon war sa boug, i get mon paspor, i ouver, i met anba en masin, i scan, i fer bann zafer avek, e mon pe espere dan en queue, epi sa, finalman, i get mwan, zis i dir mwan, "Radovan Krejcir." Mon dir, "Excuse me," mon dir, "I don't understand." I dir mwan, "Do you know a man called Radovan Krejcir?" Me mwan, sa letan la, mon ti konnen Larepiblik Tchek, se sa bann dimoun, zot kontan, zot annan bann sportsman, ki zot vreman, zot adore, wi, wi, zot bann ero nasyonal. Mon ti krwar ketfwa ki sa se enn zot ero, alor mon dir ek sa boug, mon dir, "Is he one of your ice hockey players, of your great ice hockey players?" I dir mwan, "No, he is a criminal, a criminal that your country has given a passport and is hiding in the Seychelles. And we want him here in the Czech Republic. So your passport is, that's why we have to check it, because it's a suspicious passport." Okay. Wi, se lapremyer fwa ki mon ti ganny en resepsyon koumsa avek en paspor Seselwa. Ou war? Wi, wi. Epi sa, bon, mon eksplik sa boug ki mon ete, mon dir, "Gete, ben, mwan menm, mon egzile Sesel, mon frer Gérard Hoareau ti ganny asasinen Lond, i ti sef lopozisyon, ki ti pe anmenn, ki pe sey retourn lademokrasi Sesel, tousala." E la, apre sa, mon rakont li mon zistwar, mon dir, "Ben, ou konnen si sa gouvernman Sesel," mon dir, i dir mwan, "Ben, ou pei i sipoze en paradi." Mon dir, "Sa i vre." Mon dir, "Mon pei," mon dir, "se en paradi." Mon dir, "Dan tou paradi selman i annan serpan. E dan nou paradi Sesel, serpan se nou gouvernman. Malerezman, se nou gouvernman." Sa boug i riye, ou war? Wi, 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 wi. E apre sa, i dir mwan, "Okay," i dir mwan, "Non, non, pa de problenm." I dir mwan, "Non, ben," i dir mwan, "selman, i en problenm sa ki gouvernman pe donn paspor kriminel, zafer koumsa." I dir mwan, "I pa bon pour zot, akoz tou paspor Seselwa, apre sa ki vin Prague, nou pe gete kat lizye lo la, konpran?" Ben wi, ben, ti annan en gro skandal enternasyonal, en lepok, konsernan lavant paspor Seselwa, ti dan konmsi international news media, ki zot ti pe vann paspor e ki zot ti pe donn kaziman iminite, whoever, konmsi ti antre Sesel avek en serten kantite larzan, ti kapab aste sitwayennte, e zot ti pe ganny iminite kont okenn pourswit zidisyer pour, pe enport, dan zot pei, konmsi. E sa ti, I mean, mon napa bann lartik la devan mwan, me alepok, se ti en kelkesoz ki ti annan en outcry enternasyonal, ki sipozeman apre sa, Sesel ti'n arete sa pratik. E dernyen ka, se sanmenm sa Krejčíř ki nou'n tande letan Sidafrik laba, zot in met lanmen lo li. Wi, ou krwar, me sa, le problenm Tex, se ki, mon a dir ou en keksoz, parey mon eksplik ou, bokou dimoun dan lemonn, zot vreman, zot akeyan avek Seselwa. Me selman, si nou kontinyen ki nou paspor oubyen nou citizenship i ganny asosye ki nou pe vann oubyen nou pe les bann kriminel vin reste kot nou, vin akoz zot annan larzan, be i afekte nou lentegrite dan lemonn sa. E finalman, bann dimoun parey, ou konnen, nou annan sa gran privilez ki nou kapab antre Lerop san viza, nou kapab antre Langleter san viza. Me si i kontinyen koumsa, kot sa bann gouvernman i santi zot ki annan en danze, ki bann kriminel pou servi sa paspor Seselwa, be zot pou fermen sa bann laport. Zot a rekonmans ankor pou dir, "Ben non, pou al laba, ou bezwen viza." Ou konpran? Wi, wi. Ben, toutafe, se pour sa ki mon pa'n, dan sa bann dernyen eleksyon la, mon pa'n tann okenn sa bann kandida mansyonn sa problematik. I annan en lepok, ti annan Christopher Gill, ki ti'n amors en mouvman Seselwa Rasin. E i annan menm en video lo YouTube. E enn bann keksoz ki'n dir ladan, se ti ki fodre revwar tou bann etranze ki'n nobou arive ganny en paspor Seselwa, vwar vreman si zot annan bann rezon zistifyab, konmsi i devret annan en overhaul tou paspor Seselwa. E mon dakor, mon dakor, akoz konnen, Sesel i kapab vin, Sesel, se parey en pti Laswis, si ou le, en. I kapab ganny sa repitasyon konman en pei onorab, ou konpran? Wi. Me selman, si nou kontinyen fer sa, ki kriminel partou, nou pe vann nou paspor avek kriminel pour mon pa konnen konbyen mil dolar, be, bann dimoun pou konmans ferm laport lo nou. E, parey mon dir ou, Prague, ler ou antre dimoun, mon pa konnen si zot ankor fer li prezan Prague, akoz i annan pre en an mon pa ankor al Prague. Me zot, parey sa boug in dir mwan, ler i war en paspor Seselwa, i bezwen gete avek kat lizye, akoz i pa konnen, zot in ganny, obviously, zot in ganny dir par zot gouvernman, "Check tou paspor Seselwa," akoz sa boug pa ti annan en paspor Seselwa. Ben wi, I mean, ki toutafe normal. E, bon, la, sa semenn nou pe sey ganny Christopher Gill pour fer en entervyou avek nou. Akoz i osi in fer serten komanter ekri konsernan sa sipozeman State of the Nation Address ki Msye James Michel in fer. E mon ava esey fer mannyer refer li koz lo la, akoz mon krwar personn pa pe esey anti-etranze Sesel. Me ki nou pe dir, ki mwan mon dakor avek, nou devret annan en serten regar lo lidantite kiltirel, lidantite lanasyon. I annan menm en rapor ki'n ganny fer par en lorganizasyon enternasyonal ki lo sit Limigrasyon Sesel, i lo zot sit web. Sa rapor in fer resorti ki aktyelman i annan en problenm Sesel lo kestyon entegrite kiltirel Sesel, par lefe ki pe annan plis ki 15% lapopilasyon aktyel dan Sesel se son bann etranze. E ki sa pe annan en lenpak lo, kapab dir, lo makeup kiltirel Sesel, lafason ki pe ale. Wi, e ou war Tex, me sa zafer donn sitwayen, donn citizenship dan en pei. Sa devret en keksoz ki, kekfwa, sa devret, i annan en model an Swis pour sa, en. Laswis i annan en model ki zot annan, avan, i pa fasil pour ganny citizenship an Swis oubyen paspor Swis. Wi. Aparaman mon tande zot annan en model ki, kwa ki ou konnen bann Swis, zot annan bann diferan kanton, non? Zot apel sa bann kanton. Wi. Alor, ler avan en dimoun i vin en sitwayen Swis, zot met en lenformasyon, zot fer en serten announcement, en announcement, konmkwa ki sa dimoun, nou le fer li en sitwayen Swis. Alor la, mon krwar si zot annan en tel kantite sitwayen ki pa dakor avek sa, be zot, they come forward, e zot dir, be non, nou pa dakor avek sa, e sa boug, whoever's applying, pa pou ganny sa citizenship until ki tou dimoun i dakor avek, ou konpran? Wi, wi. Me toutafe. E se en sistenm kot i enkli tou bann Swis, ki, anfen, i enkli bann sitwayen ki konsernen pour aprouve. Kekfwa Sesel, Sesel nou en pti pei, nou kapab fer menm sistenm. Ou war, avan zot donn en paspor Seselwa, kekfwa met en announcement dan bilten oubyen lo radyo oubyen dan serten government bulletin pour dir, la, sa bann dimoun ki le vin, ki nou le natiralize oubyen nou le donn sitwayen, Eski i annan Seselwa out there ki annan okenn ki pa dakor avek ou whatever, come forward, ou konpran? Ben, mon espere ki avek sa pti interview ki nou pe fer la lo sa size, e i annan osi dot sitiasyon la Sesel, kot i konsern en pe, ou kapab dir, kominalism. Menm en lepok mon ti war en lartik ki Msye James Mancham ti'n ekrir, i ti'n highlight en pe sa, konmsi mannyer i pe ale, ki i kapab devlop en serten kominalism kot ou ganny diferan kominote etnik Sesel, ki sakenn prezan i al fer son kalite lobby dan gouvernman pour ganny en pe parey Moris, c'est le cas, e ki Sesel ti napa sa avan. Me i paret mwan ki avek sa gouvernans SPUP, SPPF, PL, kot zot in tant, kot bokou Seselwa in tant pour kit pei, kot zot in ankouraz bann Seselwa ki pa dakor avek zot kit pei, menm bann ki zot in forse pour egzile, antouka nou pa ava al ankor dan bann detay pour le moman. Me i annan en nesesite vreman ki annan, koman dir sa, en refleksyon nasyonal lo la. Wi, en refleksyon. Wi, en konsiltasyon sirtou. Bon, vwala le mo ki mon ti pe rode kekfwa, se, wi, avan nou donn sitwayen oubyen nou fer en dimoun vin sitwayen Seselwa, sa devret annan en serten, pou dir, kot kominote involve pour fer en konsiltasyon kominote pour dir eski nou dakor ki sa dimoun, kekfwa ou pa konnen sa boug parey Krejcir. Krejcir in ganny paspor Seselwa, personn pa konnen, all of a sudden sa boug i annan paspor Seselwa. Be kot sorti? Konpran? E kekfwa si piblik ti'n konnen, ti annan en sistenm kot nou kapab al fer konsiltasyon piblik, be nou ti'n konnen, dimoun ti a dir, me non, sa boug i wanted laba Larepiblik Tchek, akoz nou pe donn li citizenship? Me Ralph, donk pour bann oditer, donk nou annan an liny avek nou Msye Ralph Hoareau, e la nou lans en pe en refleksyon lo kestyon sitwayennte, sirtou bann etranze ki ganny sitwayennte. I mean, mwan menm, mwan Seselwa ki pe viv aletranze, donk mon'n ganny sitwayennte kanadyen, mon konnen i annan en serten prosesis. E nou a swete ki avek sa progranm Radyo Divan Sanzman, Seselwa in ler pour koze, sa antrevi ki nou ava mete, ki nou'n gannyen ozordi avek Msye Ralph Hoareau, ki larefleksyon i lanse en pe plis seryezman Sesel. Nou a espere ki avek le nouvo Asanble Nasyonal ki ava ganny elekte dan laprosenn eleksyon, disi lafen lannen, ki sa bann manm Lasanble ava pran sa kestyon oserye. Ralph, eski ou annan en dernyen pwen ou ti a oule fer avan nou wrap up pour ozordi? No, Tex, okay. Thank you for having me again. Selman mon ti a zis voudre anvoy en pti mesaz pour tou lopozisyon laba. Let us stay united, hein? Let's keep the united front going, hand in hand. Egzakteman. Let's move forward. Egzakteman. Nou pou annan dot antrevi sa semenn, mon krwar, ki tre prometer e nou pou anonse. Mersi bokou, Ralph. Thank you. Pas en bonn fen de semenn. Mersi bokou, Tex. Thank you. Thank you. A laprosenn. Thanks, man. Bye bye. Mersi, bye bye. Zot in tro kouyon nou, kouyon nou, zot in byen kouyon nou, kouyon nou, nou gayase. Gad menm zot in sabotaz miting, sa bann vilen se ni pim. Netway zot le senk Desanm, fer zot sorti pa fim. Repran nou pei, balans sa timing, nou manifeste pozitiv, nou manifeste wi klin. Ton pa fini pare, me wi pou pas an aksyon. Lalyans nou pa pe per, nou pa pe pran presyon. Sa kalite kouyon, bann la nou pa plant pwason. Tou dimoun vin zone, mon resonm la sa, sa sansan letan nou. Pile, pil lo li letan nou. Pile, pil lo li manmay. Pile, pil lo li nenpot mannyer, nenpot fason manmay nou. Pil lo li arive. Pile, pil lo li manmay nou. Pile, pil lo li ankor. Pile, pil lo li. Ok, dan sel fason, fodre pa pile dan bwat vote. Si nou gayase, se Seselwa nou vote. Sa bann eskrobaz pou bezwen ganny zize. Parfwa nou nonm eksanz, se manmay refize. Akoz enn, Parti Lepep, Parti Problenm. De, zot in fer nou ti san devine. Trwa, telman nou dir touzour kaka trwa. Letwal, lekane, sa, le sis apre manmay nou pile. Pile, pil lo li ankor. Pile, pil lo li ankor. Pile, pil lo li. Nenpot mannyer, nenpot fason, manmay letan nou ariv la vote nou. Pile, pil lo li ankor. Pile, pil lo li. Hein? Pile, pil lo li. Eh, nou pa plant pwason, nou pa plant pwason, nou pa plant pwason, se, se pa lapes pwason. Nou pa plant pwason, nou pa plant pwason, nou pa plant pwason. Akoz nou lapes pwason, nou pa koz ek losean, avek losean, avek losean, nou pa koz ek losean. Dir ou Sesel nou pa anmenn dezyenm round. Dir ou Sesel i pou ganny pile dan dezyenm round. Pile, pil lo li, watch out. Pile, pil lo li ankor. Pile, pil lo li, nenpot mannyer, nenpot fason, Seselwa. Hein? Ki nou fer? Pile, pil lo li, hein? Pile, pil lo li, watch out. Pile, pil lo li, pil lo li. Zot, pa vin pran nou konman en bann yon kou, hein? Ou a pe mal fer ek nou, hein? Tou sa letan, byen kouyon nou kou bann dalon. I prezan plis ki ler pour nou vote, pil lo li dan bwat, retir li, zet ater. Pil lo li. Nou pou zis. Pil lo li. Ki nou fer? Pil lo li. Ankor, ankor, ankor. Seselwa, nou ale. Pile. Pil lo li. Ki nou fer? En rikord lakonplisman ki kontinyen enspir tou Seselwa. Parti Lepep in anmenn nou lwen. Parti Lepep in anmenn nou lwen. Vreman. Anyway, nou napa nanryen pour konpar avek, akoz zis zot ki'n la. Mwan, mon krwar in byen dir, in anmenn nou tre, tre lwen dan lanmizer, dan en trou. Well, wi, John, mon kapab zis dir en keksoz lo la, eskize, John, sorry, mon ti pe fini koze. Go ahead, Terry. Wi. Non, ki mon pe dir, ou konnen, sa bout ki sa boug in dir, Parti Lepep in anmenn zot lwen, in fer tou sa bann keksoz, oke? E mon krwar, ankor enn fwa, i paret ki James Michel nepli annan abilite pour li kapab rezonnen. Me si ou ti'n fer vreman byen, oke? Ou ti'n fer telman keksoz pour dimoun, parey i pe dir. Ou ti'n fer bokou keksoz, ou ti'n fer anmenn bokou devlopman, oke? Ou'n anmenn larises, tousala. Akoz ki ozordi nou pe war pourdir dimoun pa oule li? Akoz ki bann Seselwa in deside pourdir 50 poursan, nou konnen pourdir i annan apepre 60 poursan ki pa le James Michel Sesel. Akoz ki sa bann dimoun pa oule sa bon travay ki James Michel pe fer? I bezwen pey dimoun pour vot pour li, i bezwen vole en eleksyon. Ou konpran, Terry? Pe fer bon travay pour son bann bon dalon. I pa pe fer travay pour personn ankor. Pa pe fer bon travay pour personn ankor. I mean, lekel ki ti pe ansarz sa lekonomi Sesel ler ti crash an 2000, kwa, 2008? 2008. Ler lekonomi ti crash an 2008, sa ki ti ansarz? Egzakteman. Ti annan en lot prezidan mor, lekel, lekel ki'n aranz keksoz en serten fason ki IMF in bezwen step in? Oke? Egzakteman. E i vin debout devan nou pour vin dir nou pourdir in anmenn nou sitan lwen, in anmenn nou anba IMF, kwa. Pa en lakonplisman. Ou konnen sa zafer 2008 la, mon pa konnen si mon'n deza dir lo sa show. Mwan osi mon krwar mon pe konmans perdi latet parey li menm enn ler. Mon pa konnen si mon pe tro ekout li, si kwa. Me selman sa zafer 2008 la, oke? Pa James Michel ki ti minis avan sa, avan vin prezidan, pour minis finans? Se li ki'n kree black market, li ki'n kree sa bann pri egzorbitan ki'n arive, tou sa bann problenm ekonomi, oke? E apre i vini dir ou koumsa, in fer ekonomik, in menm ganny en bann tit, in menm ganny PhD akoz sa. E pourtan son gouvernman ki ti la o pouvwar. Ou konnen sa ki parey, Brian? I parey en dimoun i al dan twalet, dan latrin. I fini fer son zafer, i swiy son deryer. Apre i dir, i vini, i demann en meday akoz in kapab fer li li menm. Oke? I pe demann en meday akoz in kapab eswiy son deryer. Oke? Mon pa konnen lekel dimoun ki sipoze vin fer sa pour li. Oke? Eskize mon pe dir sa on air, be selman mon pa annan en lot fason pour mon kapab met sa. Akoz sa zafer in pran tro bokou mileage, in ler pour nou konmans dir li ki mannyer i ete. In pran tro bokou mileage avek sa. Napa en lot legzanp ankor pour servi, Terry? En boug ganase, en boug ki mon pa ganny konpran, mon pa, konmdir bann la, i pa ekoute ki i dir sa boug en. I zis rabase, mon krwar, i zis kontan ponp ler, konmsi zis koze. Zot donn li keksoz, dir li, dir sa, sa i bon sa, dir sa, dir sa. I pa ni reflesir ki i pe dir. Non, be kwa, Seselwa ankor kouyon parey lontan? Ou konpran? Be Seselwa i war li, lizye kler, kler, kler konmela. Be menm son bann dimoun obor li i riye. Mon rapel en zour, ler mon pou rod sa clip, Terry, en zour mon pou donn ou. Mon ti filmen sa lo televizyon. Zot koz bann koze, bann dimoun parey en zour dan Lasanble, mon war Mitcy Larue i ape eksplike, eksplike. I pa konnen ki i pe dir, mon war Dokter Payet i get plafon anler, konmsi sakouy son latet, konmsi i dir, ki kouyon ou ape donn nou la, Mitcy, ase kouyonn nou. Menm mon annan sa, mon'n anmase ziska ozordi. En zour mon fer ou gete, Terry. Alright. Ki nou pou fer pour toudswit, nou pou move on avek dezyenm parti nou interview avek Ahmed Afif avan nou termin progranm. Mon krwar nou'n deza fini cue li, so. Chers téléspectateurs, bonjour, ici Jacques Paul, de la part Radio Divan Sanzman. E ozordi nou annan Mr Ahmed Afif, dan son kapasite of Secretary General of Lalyans Seselwa, e osi i'n deza the past Principal Secretary of Finance dan gouvernman Sesel. So i annan vreman, vreman deep insight lo bann size bidze e lekonomi. Premye kestyon, Mr Afif. Bonzour, by the way. Bonzour, Jacques. Mon pou demann ou, premye kestyon se ki ou reaksyon lo diskour Leta Lanasyon par Msye Michel? Bon, Jacques, premye keksoz mon pou dir, mwan, se ler ou'n ekout sa boug koze, sa ki ti tap mwan se ki, premye keksoz, i pe koz, ou a dire, koman en dimoun legal ki'n ganny elekte, lezitim. San realize pour dir i pa ni'n menm ganny 50% vwa bann dimoun ki ti ariv kot stasyon vote sa zour. I pa'n ganny menm 50% vwa sa bann dimoun. Deza i annan en ka ki'n ganny met ankour, en petisyon. E mon krwar zis lafason i koze, son lapros, ti devret reflekte en pti pe lefe ki ou bezwen annan limilite. Ou pe koz, swadizan dan kapasite Prezidan, me ou devret adres tou Seselwa. Ou pa ti devret montre laenn, ou pa devret montre ou ki la, ou pa devret pe fer referans avek bann pti nyans politik, etsetera. I pa ti devret annan tousala. I ti devret vreman vin donn nou leta lanasyon. Koman en statesman. Koman en statesman. Alor sa mon premye reaksyon. Dezyenmman, mwan mon pou dir ou ki sa ki'n swiv, sete vreman tou bann lide ki lopozisyon ti'n koz lo la pandan bann kanpanny prezidansyel. Par egzanp, i pe koz lo ki mannyer i pou ogmant minimum saler, ki mannyer i pou ogmant pansyon pour bann pansyonner. I'n koz lo, e tousala sete bann lide ki lopozisyon ti dir nou pou fer. Me sa ki pli etonan, se ki zis 1 an avan sa, 2015, kan i ti fer Leta Lanasyon, i ti vini ti dir pour dir sa bann lide, paski sa bann lide pa ti nouvo ek lopozisyon, sa bann lide sete bann lide ki demontre en politik popilis e en politik ki iresponsab. E i'n answit donn bann sif, i dir, be sa pou kout gouvernman 100 e kek milyon roupi, zis pour ogmant saler, pansyon, e sa pa pou enkli lezot kou ki pou annan si i bezwen ogmant bann pansyon, bann ki apartir laz 55 an i ganny pansyon, apre bann benefis envalidite, etsetera. Li ti dir pa posib. Gouvernman, napa okenn gouvernman responsab, li ti dir, ki pou zanmen kapab fer sa. Me par kont son gouvernman, 2015 sa, i dir son gouvernman a fer monte par 10%, apre zot ava met li avek en lendeks, avek lenflasyon, etsetera. E gete si zot kapab fer monte par pti gin ziska 2020. Sete sa son reaksyon. Napa bidze. 1 an pli tar, ou vini, ou dir, wi, apartir Avril, ou pe fer monte, ou pe al fer monte minimum saler, ou pe al donn en trezyenm mwan ki pou afekte sekter prive, etsetera, san get lenpak ki pou annan lo biznes, san annan okenn konsiltasyon ek personn. La, en sel kou, tou keksoz i posib. Me ki mazik ki'n arive dan lekonomi, ki en sel kou, ou'n vwar tousala i posib? Alor sa i enn. Dezyenm, i'n koz lo lefe ki i pou koup. I donn ou lenpresyon i pe al pey en kantite larzan, me kot i pou ganny sa larzan? I pe al koup pansyon bann minis ki'n retire, i pe al koup pansyon bann MNA ki nepli travay. Alor, konmsi ou a dire i pou ganny larzan pour li pey sa. Me sa bann dimoun, se pa bokou. Petet ou a sov ou 20, 25 milyon roupi dan en lannen, me de lot kote, ou bezwen ou preski 200 milyon roupi pour donn tou sa bann logmantasyon. Alor, i pa, lo en pwennvi finansyel, ekonomik, sertennman, i pa en metod ki'n met devan nou pour fer nou konvenki ki nou pou trouv en solisyon. E answit, in koz lo en lot mezir, se koup term Prezidan, sorti trwa pour vin de. Ankor, sa ti lide lopozisyon, paski zot krwar pour dir dan de term, nenport ki Prezidan, i devret kapab fer son mark, i kapab fer sanzman ki ti le. E answit, en lot lide lopozisyon in koz lo la, i pou al form en komisyon kont koripsyon. Me, par kont, i dir koumsa, li napa leson pour li al aprann. Li pou fer son prop komisyon, son sistenm pour li. Nou, lopozisyon, nou ti dir nou pou fer en komisyon baze lo pratik enternasyonal. Norm enternasyonal, exactly. Alor, in vol lide lopozisyon, i fer krwar pour li, me Seselwa pa'n vreman konn ki leta nou nasyon. Be, dir mwan en keksoz la. Dan ou lopinyon ou, ki lenpak sa bann mezir pou annan lo Seselwa? Bon, premyerman, mezir i paret, pour en kantite dimoun, i paret fantastik. Mon saler pou al monte, mon pou ganny minimum wage, pour bann ki ti pa anba, pour bann pansyonner, sertennman, i pe al monte, en bann pou ganny 13enm mwan, etsetera. Alor, lo sirfas i paret tou keksoz i bon. Me nou bezwen realis dan lavi. Ler ou fer monte saler, ou pe ogmant roupi ki an sirkilasyon, e toudswit ki pou arive, se ki sa roupi li menm i pou kree demann. E alor tou fourniser ki la, ki pe donn servis, ki dan konstriksyon, ki dan magazen, ki dan tou keksoz, pri pou monte. Pri dolar tou pou monte, paski tou sa ki nou konsonmen isi i enporte. Alor ki pou arive, se ou pou trouv otomatikman avek en aksyon, pou annan en reaksyon ekonomik, e tre vit, sa balans, sa lavantaz ki zot in gannyen avek ekstra larzan dan pos pou disparet. Paski li gouvernman de lot kote, i annan en lot problenm li prezan. Li pou bezwen al bous en trou ki pou'n kree, paski i pa'n eksplike kote pou al ganny tou sa larzan. Alor li ki pou fer, paski in donn zot en kantite larzan, i pou al rod en metod pour li rekiper sa larzan. E alor mon krwar ki nou pe vwar, ou'n dir mwan ki lenpak, mon panse si zot anvi kontinyen balans zot bidze, zot pou bezwen al rod en fason pour zot anmas plis larzan. Pa bliye zot enn bann mezir, sete zot ti pe al tir income tax, 15 poursan lo dimoun ki ganny ziska 8055, etsetera. E sa pou fer zot perdi ankor en kantite larzan. Alor ki mannyer i pou al rekiper sa? Mon panse i pe mazin nouvo taks. Enn bann taks fasil pour zot petet se met taks lo fuel. Ozordi fuel i ba, son pri i ba, ou pe pey 15 roupi laponp, 14 roupi, etsetera. Pa bliye ladan i annan 8 roupi pour gouvernman. Si i met ankor 2 roupi ladan, i ava vin, si ou ti pe pey 15, ou a pey 17. Petet i krwar dimoun pa pou santi, paski dimoun ti abitye pey 20, 21. I a ganny 2 roupi anplis, petet sa i a donn li en 100 e kek milyon roupi. Basically ou krwar petet zot pe zwe lanmen gos, lanmen drwat pour et kanmarad. Absoliman. I donn ou ek en lanmen, i pran ek lot. Absoliman. Rezon mon dir sa, se paski i pa'n eksplike ki mannyer i pou finans li. Be dan lopinyon ou, Sesel, mon believe nou ankor anba en progranm makroekonomik IMF. Eski i fezab sa bann keksoz pour ganny fer sa, dan ou lopinyon ou? Well, i pa fezab si ou pa bous sa trou. E alor lefe ki nou anba en progranm IMF, mon asire ki IMF dan son prosen vizit ki pou vini, dernyen ti an Zanvye, i pou vin demann zot. E ler ti vini an Zanvye, zot pa ti ankor anons mezir. E la ki pou vini probableman an Avril oubyen an Me, zot pou bezwen eksplike ki mannyer zot pou reste dan kad sa progranm si zot pe donn sitan kantite larzan. E otomatikman, sa vedir ou pe anvizaz pou annan new taxes? Mon krwar pou annan new taxes. I pou bezwen annan, paski zot pa pou kapab fer tou sa mezir san rod fason pour retourn larzan dan bidze. OK. Msye Afif, konman ou pe vwar lavenir Sesel dan sa mwayen term la? Well, mwan mon pe vwar lavi pou kontinyen difisil pour en kantite dimoun, paski vreman si ou regarde, li gouvernman i pa pe fer bokou pour sanz lafason, direksyon ekonomik kot nou ti pe ale. I pa'n fer bokou. Isi nou ganny vreman bann sekter ki anmenn larzan se touris, lapes, sekter finansyel. Se sa vreman, nou en pti pei dan milye losean, nou depan fortman lo sa bann keksoz. Nou annan en pe pwason, nou vann nou lans ek nou labote. Apre nou vann en pe servis finansyel. Me kwa ki nouvo ki zot in entrodwir la? Zot pa'n entrodwir nanryen. Nou touris, vre, in ogmante resaman, e nou ti dir sa menm boner pour dir nou bezwen annan vol direk. E depi ki zot pe fer trwa vol direk Lafrans, nou vwar sif in monte. Pa nanryen nouvo ladan. E i pe ariv bann nivo ki ti ete de trwa lannen pase. Nou pe zis rekiper bann landrwa kot nou'n kal deryer. Dan lapes, kwa ki nou pe fer nouvo? Mon pa vwar vreman gran keksoz. Okontrer, mon vwar bokou bann bato tre, tre modern, tonye ki vin isi, ki pou vreman... Because mass destruction. Ou pe al detri nou losean ek sa pwason. Petet ou a ganny en pti rekour toudswit, ou a vann en pe fuel ek zot, ou a ganny en pti pe plis transbordman, larzan transbordman. Short term. Short term. Yeah. Me ki ou pe fer long term pour prezerv nou pwason? Ki ou pe fer pour prezerv pwason lo plato, ki nou peser i abitye lapes, pour fer prezervasyon pour sa? Ki ou pe fer pour anpes lapes ilegal ki pe pran plas, ki pe arive? De lot kote, si ou get sekter finansyel, kwa de nouvo ki nou pe vwar dan nou sekter finansyel? Eski nou, konman Seselwa, i fasil pour nou ganny loan prezan? Eski nou pe vwar bokou plis larzan pe ganny tranzakte dan Sesel, larzan enternasyonal pe ganny anmennen isi? Non, paske bann lalwa ki zot in pase, se vreman en bann lalwa, si mon kapab servi sa term, bankal, paske i permet en lotorite tel ki FIU vini sezi kont en dimoun san okenn rezon. San okenn rezon, ziska 180 zour, zot asiz lo la. E zot fer ou lavi en martir. I vin parey financial piracy, basically. I financial piracy a pli o nivo, paske i report avek en FIU ki finalman i raport ek Prezidan, ki personn pa kapab fer li nanryen. I fer ou mazinen en pe parey bann lepok korser la. Wi, wi, wi. Zot ti annan en lettre de marque pour pour hijack. Alor, vreman, prezan, ou'n demann mwan ki mon pe vwar, mwayen term, etsetera, be nanryen pa'n sanze dan sa bann sekter. Prezan, de lot kote, ou pe vwar bann pratik ki gouvernman in abitye annan, ki nou, nou'n koz kont kantite, lo koripsyon, pe kontinyen. Par egzanp, ou pe vwar zot pe anons gro, gro proze. Mon'n tann dan bidze, zot ti anons konstriksyon en nouvo, zot ti pe dir pou al fer renovasyon lo runway, 100 milyon roupi. Zot koz en renovasyon batiman oubyen en nouvo batiman, ou konnen, 100 e kek milyon roupi ankor. La nou tann bann gro, gro proze ki pe fer dan lavil, avek larzan piblik an realite, paske larzan pansyoner, pension fund, la nou pe tann en gro batiman pe fer anvil, 400 e kek milyon roupi. Alor, oli latransparans? En kantite sa bann larzan, se larzan piblik oubyen larzan pansyoner, pe ganny depanse dan en fason ki personn pa konpran, personn pa konpran. E mwan, pour mwan, si ou demann mwan, i annan en loder koripsyon avek, for, paske nou pa vwar tender, nou pa vwar, nou pa tann detay, nou pa konnen lekel ki'n aprouve, bann sif i bokou pli o ki lenorm. E tousala pou kontinyen. Alor, sa ki UNDP in dir lo Sesel, se ki disparite ant ris e pov i tre, tre gran dan Sesel, pou kontinyen, pour mwayen term. Sa ki pov pou kontinyen reste pov. Sa ki pe gannyen atraver bann mwayen ilegal pou kontinyen ganny plis. Alor, pour mwan, i en sitiasyon malere. Zot pou dir, be wi, be Sesel i bokou pli bon ki Lafrik. Sesel i bokou pli bon ki enn de pei dan larezyon, alor ki ou pe konplent? Me se pa sa. Nou devret gete kot nou ti devret ete. Mwan, nou potansyel. Nou potansyel. Mwan, toultan mon'n dir, mon ti a prefere zis avan dernyen dan premye divizyon ki premye dan katriyenm divizyon. Alor, annou konpar nou dan nou premye divizyon. Annou pa konpar nou ek en divizyon anba laba, dir be nou pli bon ki zot, tou fason, kanmenm nou dan mal. Alor, mon krwar se en pti pe koumsa. Pour mwan, i sagrinan, mon krwar nou devret fer bokou plis pour Sesel al bokou pli lwen ki devret ete. Ok, avek sa, ou konnen letan i en pe limite. Msye Afif, mon remersye ou. Mersi, Jacques. Et à la prochaine. À la prochaine, oui. Merci. Alright, mersi Jacques, mersi Ahmed. E sa i anmenn nou a lafen nou progranm pour ozordi. Parey nou ti'n promet, en progranm byen sarze avek diferan views, diferan point of views from nou bann diferan partisipan. E ankor en fwa, nou remersi nou bann zoditer. En gro mersi ankor pour zot latansyon. John, Terry, Terry ou ek nou? Wi, wi, Brian. Mon ti a zis fer sorti ki tou nou bann oditer ki pe ekout nou, nou ankor annan an posesyon sa response for SONA ki Linyon Sanzman ti'n fer lot fwa. E nou pa ankor ganny permisyon ankor from Alexander Pierre, ki ti'n revoke permisyon pour nou pas sa footage. So, me selman nou pe fer demars pour nou gannyen, petet, nou krwar ki nou pou gannyen lot semenn. E fodre espere nou ava ganny en lot sours ki zot a donn nou en kopi sa footage pour nou kapab fer zot ekoute. Anyway, parey mon dir, Terry, sorry, mon cut ou off. Parey mon dir semenn pase, sa i vreman bann keksoz anfantil, I mean, zot konnen pour dir sa footage, I mean, sa footage i pa mwan ki bezwen, pa ou ki bezwen, me i pour lakoz. I pour sa lakoz ki nou tou nou sipoze pe fight for. So, mon pa ganny konpran sa bann kalite game, "A, ou napa drwa servi mon footage," I don't know. Mwan, pour mwan, sa pa fer okenn sans. Sa bann boug i bliye. Egzakteman. Nou pe lager menm lager. E nou tou nou devret pe ed kanmarad dan en fason ou en lot. Mon war i drol, Alexander Pierre i pe rod permisyon, be li eski i annan permisyon? I'n demann mwan permisyon pour kontinyen servi mon non Seselwa Annou Koze? Be selman mon pa en manrmay, mon pa en pti garson parey li, mon les li, mon les zot servi sa non akoz mon ti kapab, Brian, parey zot dir, mon'n sorti, mon'n ale. Mon ti kapab dir zot, be zot napa drwa servi mon non Seselwa Annou Koze akoz i anrezistre dan mon non. Be non. Mwan mon krwar sa ti pe ede towards lalit. Alor mon napa en problenm ek sa. Mon pa konpran akoz i bezwen fer act parey bann pti manrmay, ou napa drwa servi sa, ou napa... This is bullshit. Sorry, mon pe servi sa so lo radyo. Me selman en ler i fer ou fristre ler ou get bann dimoun, bann gran nwanr ki pe azir konman bann pti manrmay, e i en pti manrmay, ou konpran? Wi. E petet en mo ti ava kontan fer bann dimoun ki pe wonder be ki'n arive, se nou'n aprann ki tou bann interviews ki John in fer ler ti pe, I mean, sa progranm Seselwa Annou Koze, aparaman in ganny tire lo YouTube. E sa i vreman malere. Anyway, nou pa anvi dwell lo la, nou bezwen move ahead e nou kontinyen avek nou misyon, ki nou anvi war en meyer Sesel, so nou pou fer sa ki nou kapab fer pour nou kapab donn en koudmen nou osi. Nou ava les sa bann pti lager, petty fights avek bann dimoun ki bann cry babies, parey i apel sa an Angle. Egzakteman. E an menm tan, mon ti a kontan envit dimoun an zeneral ki panse ki zot kapab kontribye akoz ki nou pe fer nou kot RDS, nou pe pran bann mezir ki pou fer nou, dan lefitir, nou depan lo nou lekor, ki nou kapab annan nou footage, ki nou pa pe bezwen demann en dimoun permisyon pour servi son footage, apre asize espere ler li a pare pour donn nou sa drwa. So, any dimoun ki kapab kontribye towards sa, nou sa welcome. Ok. Again, nou anmenn nou a lafen nou progranm, e nou ti a kontan remersi tou dimoun ankor en fwa pour zot lekout. Remersi John dan studio, Nicole pour fer en bon job kote teknik, Terry, Ralph osi, Jacques. Gro mersi ankor pour Jacques pour bann interview sa semenn. E nou a war zot ankor semenn prosenn, Dimans, menm landrwa, menm ler, pour ankor en lot progranm sarze ankor. I annan swasann senkant peyi reste laba li tousel. Depi son letan zanfan, son, son getou, i toultan lite pour en solisyon. I a pe rode, me i pa trouve ki mannyer lavi ozordi a pe vin pli difisil. Ipokrit avek zalouzi, i annan zot partou dan leker nou frer. Me sa la kreate tou le bomaten, laba byen lwen lo lorizon. I la tou le bomaten pour fer nou mazinen ki nou annan en sel Papa. I la tou le bomaten pour fer nou konnen ki nou tou nou frer ek ser. Dan tou le moman. Dan tou le moman.